Thank you, Esupune, for the beautiful rendition. Süvüshode Esupune, audience maitai dia maitai dim ba to va bule je. To formally welcome all our dignitaries and guests, we now invite KH Lale, Convener, Phayamai Tourism, to deliver the welcome address. Rare khaso aniu. Rama kalo poi. Tishi tila vei pei vaniu. Jo. La ja tau de, tei ro pei ga program a. Vei la lo che mo. Jo. Zimatovi welcome address ane. Rare khaso aniu. Tsakisho buju. Chief Guest, Ino J Kumo Sha, Honorable MLA, 47 Karong AC, Government of Manipur. Puhi, asachi, hai, pong oi. Sir has a guest of honor. Tsakisho buju, Ino Role Rosen, retired Assistant Director, Directorate of Economics and Strategy, Government of Manipur. Guest of honor, person tsakisho buju. Puhi za, asachi, welcome so aniu. Zhou program hai velo bani kalo de. Asüjan soa nou. Chief patron, Ino K Sapuna, sorry, former member, ADC Senapati, 16 Phuba constituency, Senapati, Manipur. Nia sachi, ninu velo bani. A sachi zo paothai pakho khai. Zhou chief host. Ino K Salas, Professor Loridan Higher Secondary School, Senapati, Manipur. Zhou zhima tao nou. Sauto nou. Haga nou. Shata nou. Laosu zhou hai. Po Salas nou. Puhia, punu, phapaya. Punu, laosu kya pa. Sedang, sogoe, puhia a sachi po nou. Pua welcome so po. Zhima tao we honored guest maitao. Ala, special guest, hai. Special invitees maitao, invitees maitao, artist maitao, media team maitao, nimaitao hia, a sachi, hai, nimaitao hia pue bue. Zhou, kyo lisu, zhimaitao, Phamai Douzeze Eco Tourism Park hane hai, so pa zhu hai, matsu su, zhi Phamai chi hai, Ramai zhu ja pa nou, dao nou, shaba bu chi nou, zhi Phamai tourism, a laosu ma bue, kyochi bue, vanglu bue, ngai pa ngai po sebu, tanu, lak, miji lak kulu, tanu, a laosu ma bue, sada ja hai nou, hane so balu de, de lo, so dawa, so pulu shile, so voi pulu shile, ina java ne, jimu do keu lisu, zapa shua ne. Phamai Douzeze Eco Tourism Park hane, so e. Phamai Douzeze Tourism Park hane hai. Jima tawi voi yu, Phamai chinu, sebe popa, lavei natural tawi, natural voi tawi, save theoniu, so voi pu kele diyu hai, target soniu, jima do vision hai, sida vaniu soe diyu, poi, akhai soniu, jima do patrons maitao, patrons hai alou bue. Sathe mo ganiu, contributors. Chanu so kya bue maitao. Nimaitao wa, welcome so aniu. Nimaitao kya lo po bue. Akha kha so aniu. Tave lo bu ju ju. No hana hi. Ve zhang ngao zhulai da, ve mai tai di za, asa chi do hai, nimaitao hia pang ngao ni, poi, kyal shude. Kyal shude, convener, Mister K H Lale, niniu Paulanu, shesh maitao e, shesh tao di bui we. Chi do we tao, dani cha tao bui de kyalo shude. Chu tili hi, ju shi ngao ju, alea, je, sapa, mai pia la ngao ju, hana hai. Taole lamai, Phuba Khuman Village Chairman, puhi tili puyan boy. Rare kasa rama kala pawe. Hai viju, hasu ju, losu wishu ju, shra wishu ju. Ma a lo ve ju tila ngolo kai. Awi lasa ju. Village Authority Council vei thaosoa. Mai shra lei ju welcome soa. Kyalo de tu jana zo. Taku sa bue. Ju shingo ju ala na pui ju ti ju. Tei loi. Ana sa hini ji. La shu de, tei la tau le taku de, la tu de. Sa da ba bu ma. Phama chi fe bu hai na hai. Shona khouchi phi nou teihi peiyu chi. Teihi nou va peiyu, va raiyu, phu rai peiyu, teiyu ali teiyu pao nou. Khoukhe teihi nou louta le chi. Phu pei a, va pei a, louta yu, khoukhe a teihi süda louta teiyu. Louna yu bu ali teiyu pao nou. Teinou season bird, potei potei cha shi vei chi. Teinou hai lou nou hao velo a, khouchi phi dei chi phi nou kou tei phamana tei zho toi. Süvia nou pu nou khaita le chi. Dei ji hana ve rain nou pu chi khaita le cha khaita teiyu. Ta velo yu mashalai zai ji pao ngao e. Yu shi ngao yu alia na peiyu teiyu teile hie. Teile ha yu thefea ji short nou teka. Maili maili. Kha yu lali. Pao yu hai ji. Teile hai pu teile hode. Zophi peiso. Press ngao me tete. Ngao zu yu mai khaita bue. Ana süda babu ma chu. Rai rai kasa nou. Hai vei vei yu. Chita li molo shi lai chita li rai nou. Pei ngao yu sule. Jito, tsükheu yu. Jito nou tsükheu yu. Jito MLA. J Kumo Sha. 47 Karong hie. Kendra hie jito pu nai. Pu nou souyu va tozo. Mai sou nou ji ngao a. Pu nou souyu va tozo. Mai sou zho nou sheba sou a. Na la pu chi nou. Va souyu hai to. Mai sou zho nou va sou na zo. Yu pu. Ja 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 nou sou na zo. Pu vei bu, hana zo, Ramani bu, pu bu hai, teile hai chikyu shou puya. Pu hai, Karong Kendra vei, 47 Karong Kendra vei, pu alie, teiyu. Zebou da ji, pu kya lo pao nou. Hai nou khaisu bule, pu hai, na pu le yu, mai to nou. Ju teile soda lo, ji to. Chiva Phuba di maithe ne tashu lala basala ne jito MLA J Kumo Sha ye. Tashu basala na gift committee maito ne. Sa talo buka. Ahai chana sa ne women maito. Chakra, chakra. Nen, to tako. To tako, to tako. Teka tako. VA Village Authority Council ni jito MLA ngai shisha. Na tili pai no sha pai na suda ka ni na tha talu salu puyo. Women maito. Ha hai women maito ni pue. Mali lala bai. Talga, talga. Hana hai jito ni. Pai no sha suda pai we. Kya lo de, jito MLA. Ne hai ve ju tilo hie ve ha ka, jito nguzu hie ta ve lo pui ba ne. Chu ahai chena sa ne. Ahai chena sa ne, guest of honor, Role Roxon. Pua tashu la lo, jito. Chi mate ne kisi la re. Pua tashu la lo. Jito vihini bus la na give hai. Pu hai, jito service retire alisa, official alisa retire tai mai. Raichi telo hie. Phuba Union bi former president alisa, PBCU bi president alisa. Ye Role Roxon pu role pu daso. Phamai jo suju telhi, ramai sheshe pui rare kaju. Chichi ka ali ni shebe kadi, yito ramai vi shapya, yito hai viju, Phamai vi pillar ali sa, Phamai basa ali sü abue diji. Maisü mi pangon no. Asü chena sü ani, Khaji Sapuna. Khaji Sapuna. Former ADC member. Pu hai veve ani. Phamana Manipur Rifle ni ma ali ve, shalo re ve. Zo alo khope ya, service alo sope ya. Hai ve ju puwe alo, contribution alo, Phamana khono sü ve za chi, alo sü pe yu bue. Sü ni, hai ve ju pu kyalo de, de ja hi ni, ni maitao gift committee maitao ni, sudan nana zo. Puya bue. Thalo, ni maitao thalo. Adai chena sü ani, Khole Salas. Khole Salas. Proprietor Lower Indian School. Phamana za shoji, lolo hoji, lara dolo hoji, maitao, ju khape ya, puwe school ni chi pe ju, nama alo sü bue, sü ni hai ve ju ji tao, Jawun ma hana ya, pu ni, ji chief host ali sü bule di zo, kyalo de, di ja ni, ji tao gift committee maitao ni, na te hai puya bue. Angu chena sü ani, Phamai Tourism Ambassador Ili Aris Dorina, Miss Sierra Lily 2022. Puli bana hoping na Dorina de. Hoping na Dorina, Miss Dorina. Pua sada ji tao front ta ve lo pua. Ji tao ni pua ngai shisha. Na li pu sa present song no sha so we. Ajo chena sü ani, honor guest, Ino Shangam IFS, Divisional Forest Officer Senapati. Mana ha ji tao district ye. Tei tei joni vau joni so joni vu le ju. Ju ka ju ma ali re di na zo. Ta ve le maisü ngau ye, maisü hu ye ji, ju shi ngau e. Ani chena sü ani. Special guest, Ino Sabi Khole. Chuchu ji puma na ye. No shwa na lo shwa ni maisü joni. Te ro ani. Ni ba shwa ni. Hai ve ju maisü ba, maisü shaba sü no shwa lai ju na ali. Sü ni. Ju te le ye pu e. Ngai shi. Gift committee maitao ni sü da pu e. Du ma bu ji ma pu e. Pu no shwa sü da we. Ino RS Abel, social worker. Hana hai RS Abel, maisü joni sü da pu tako takyu chi, maisü sü kya ju, maisü joni lo ni shi ju, di ju, va tao li sü pu ya, ni tao jeng, pu e ngai shisha, mai pa hi pu e sü la we. Te shona he. Neko bubu de. Ito vio. Special invitees hana he. Ne vere dolo ne bu ni kushi lapo ya. Jito. Pani thava sulu re joni. Ne bu hini ne kushi lapo dina zo. Ji choku muzu ni, rai ni pangawe. Poumai Naga Union, PNU, President Secretary. Via bure dolo zo, lapo yo bu ni. Haichena sani, Poumai Naga Naotoumai Me, President and Secretary. Senapati District Association, SDSA President Secretary, yi thaphou le. Cho. SDSA Senapati District, ha hai President, President Secretary de. Senapati District Olympic Association Manipur, President Secretary. Olympic mata. Okay. Senapati District Wrestling Association, Wrestling President Secretary. Ve mo pare. Mao Student Union, MSU, President Secretary. Ji pui lama da so da la. Maralu, Karalimui, MSK, President Secretary. MKS. MKS. Ve mo de. Hai. Ve mo ma. Thangal, TAJ, President Secretary. Jeleron. Ve mo. Okay. Poumai Naga Tsüdoumai Me, PNTM, President Secretary, vere lo bun lapo. Paomata Naga Council, PNC, President Secretary. Poumai Naga Tsüdoumai Me, PNTM P, President Secretary. Poumai Naga Tsüdoumai Me Lepaona. Poumai Naga Tsüdoumai Me Chilivai. Royal Enfield Brothers Nagaland Chief. Hai. Tado. Okay. Teko shuna hie invitees. Invitees Phuba Union President Secretary. Phuba Union President Secretary. APSO President Secretary. Huti libu na. APSO. Phuba Thapham Village Chairman Secretary. Phuba Thapham Village Chairman Secretary, Youth President Secretary, Thaphani. Taphou, Taphou Village Chairman Secretary. Taphou Phamai Village Chairman Secretary. Taphou Phamai, Youth President Secretary. Phamai Vabu, Phamai Vabu Village Chairman Secretary. Youth President Secretary Vabu. Eskabu President Secretary. Kushu lapo, ve maitozo. Phamai Union Kohima. Phamai Union Kohima President, Secretary. Phamai Union Dimapur. Phamai Union Dimapur President, Secretary. Phuba Baptist Churches Union President, Secretary. Phamai Baptist Churches Pastor. Phamai Church hin Pastor se tok kyu lapo. Saint Peter Church Catechist. Chu pui le ju hainiu khai sülai, naniu tako tilo puju sülai. Süniu ngaola buju masha lai. Ji chapaka ji pulu maitozo, tako report sü pu di ju, tavelu maito hizo request sü khoe. Chuji dao shou hi lava Joshua bujuma. Ji Phamai kono hani hi ve so du so pule dani tave lo jumai boi. Are kasho ani. Tevin RED hini engineer so boi. Bua nati lingao noi bu daichi busa. Labu le kalo le. Presentation suda buju mai tau ni. Peilu zü kalo le. Ahai chine hi. Veishalou, puh a PHD hinou engineer sü bue. Joha sü buyu ma, ji Phamai kono hane ve, so mu tei pule dane ta ve lo ju ma le. Bu dai chine bu sa, la bu. Asü chine hi. Ami Nadab, President 47 Karong AC Mandal. Puh a ji do kono hi ve lo na sü ne, ta ve lo puh a ni bue. Dai chine bu sa, puh a kusu la bu le, kalo le. Chuo jünou teile puh le ju hai te doi. Thank you, Chairman Taole Lamai. Your leadership is the root of this park. With that, we move on to short speech. Zhou teitei vei Chief Host, Süpei Abuyu K.H. Silas, Proprietor, Lao Radiant Higher Secondary School, Senapati, Manipur. Puhnou, dola vei shoa, Douzeze Eco Tourism Park zhonou, sha lakh li süpei. He has blessed this project with a generous contribution of rupees 1 lakh. We now request our chief host, Eno K.H. Silas, to share a few words and bless this occasion. Our Honorable MLA Eno J. Kumo Sha, who is the chief guest of the function today, our guest of honor, Eno Role Roson, retired assistant director, our chief patron, Eno K.H. Sapuna, the former ADC member, all the dignitaries in the function, village leaders, youth leaders, women leaders, and all my beloved Phamana. In the first place, I would like to request all our guests who do not understand our language, as I switch on to Poula to share a few words this morning. Zhou teitei, teile vei shoyu ali, peiyu hana zü, teile sua pei mo vane, thashua ne, avei speed ne teka thashua poko vale. Yime to vako ne shime to leve lowe, la se mo yima pun to za teka, ya yima khope o di zo pau de. Sine, zhou, yine to ne ve, ha hine, bu a buyu, bu hana hai. Dao teile li hine. Yine la bu chine, la re do bu chine, 1970s, 80s go ne. Kakane Phamana ngu hana hai su du le da, so chua ta ko yu project alie, vision alie da pol no we. It is a dream 40, 50 years before, which is fulfilled today. Kheuchi da hodo ne ali bue. Kheju le de re, matao le ngole, matao le ngole moe. Chi le ve, peu le ngo anu, tei ko mao sha ngo khe di we. Ana, bu sene ha alo di sho moe. Bu hana zü, alo convenience sho anu, zhou vei sho de di zhou hai ngo lo wa. Süpei buyu, tsü lowa ne, khouko lowa ne, chingi lowa ne, va süpei bu mai alili zü, kalo shode tiyu hai pong ngon no e. Sene zhou teitei, dao ne sha ne, tsü mai ne sha, tsü chua ne, Phamai teitei zü, ko sa khao tiyu wa, tiyu ne talure bu haji da buyu ngu be. Phamai teitei ana hai, gari du shua ne vea ne, highway ali ne ve, ta cho le tiyu hai, yu do vision hai, ta ti sho li bu e. Ana highway ve yu, park vei shua ne, resort vei shua ne, so ga di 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 lu zü. She vai holo halo wa, ve lo wa, pu hana hai, di pho mai pu shu nga wa. Kro yu bu le su se ti lo che ali bu e. Sa va ne chuo. Pu sha za lo lo wa. Khouko a lo lo wa. So ga dia ne. Chuo de lo za ve yu ma so ne. Ha ngo e ngo ngo wi de. Ta cho ga de ga bu ga yu ma. So to lo mo de gu za. Yunu khai soua ba kale. Sübüa nou, nalou maitao, youth maitao, Phamai na, neletao zhaovei khouko lou ve touda, rako loua, kangkane zhimai tou vei vang sübüa na hai, sou dule dule, zhou ne shilai dule. Kangkane vakumai ve loule. Flow of visitors. Haina zai should be our aim. Mai kangkane pani ve loule. Tiu yu te gu zü, yu nou ve se ba su ju. Our hospitality is more than the supene. Mai se sia sou lou vei de zü ne. Sou lou vei te gu de lo zü. Homestay tia ne, mai ne ve, ba se na te de kake de, a chi ka kitchen na te de kake de wa. Zhao lou vei ju bu ko de, dai chi ne sou ko e de ju he. Youth leaders maitao wa, zü chu pu a ne, sou ju da ka le de ju ali, pao khai nou e. Phamai titi haina zü, dou titi hai zü, zhimai tou kitchen bai, zhimai tou mara lu, kobi zhaovei, lu thiu, shina mara tei, tini, haini pia zhi nia tou zü, tou vei khe da bai. Tene hai lou ta ko zü, sübüa ve ju farming sou khe dule de. Farming ko de ya, new leaders maitao haka sou lou, tiu ali sou bui de ko zü, according to the season. Teka ne ve mai ne view chi, nga vei shua ne, sou ga da bu ju, dao de ga da bu ju, shina mara na ngao lou ne, mai ve nou ju te lou la ngao sou le. Sübüa ve ju plan na sou chi e, the most important part is, IVR haina hai, kangkane zhimai tou vei du, haina hai, highway ne sha ne Phamai chi ve na sou vei le, te lou bu sa, season out of season sou a ne, pa ne te lou le ta lou shi, te lou le ta lou vei tiu ma ne, throughout the season. Throughout the year. Haina hai teka motorable sou de shilai de. Gari ta ko ta kau ne shi de, tiu ye. Neletao maitao matsü sa ne khouko fe mai, zü fe mai. Neletao rako lou pu a. Sou pu ne shi, tiu ye. Pao nou e. Dai ba ne de lou zü. Pa ka li sou wa. Bu fe le vei sho de. Zhou sou tou de. Tiu ga da zhimai tou maintenance ha je, ta ba lou zü. Tene khai sou wa. Zhimai tou sou ga da bu ju. Hai ye. Profit la ngao khe le mo e. E hai ye zhimai tou ku ngao le mo e. Sübüa ne maintenance na kangkane te lou ye sou le, tiu ju haina zü. Yu nou sa na hai, sou lou pu a, sou chi e, tiu pao nou e. Süde ko zü, zhizü pao nou, yu zü lou bai ku la khai, pao nou khai bai. Ana, a vei te lou zü bai te pia ne, e te pia ne. Te shi te lou vei ma ne, te re ko lou zü ta te le te pia. Shortcut sou ne pao lou nou yu point vei, le zhizü pa shu a le. Zhaovei Phamai na ne, chu dou je je, Eco Tourism Park da sou ju haina hai. Ta la ta ju po hai sü po dai ngao zü ne. Neletao maitao ne sho sou sha ko de. Zhi ngao e. Po sha lou e. Khouko lou e. Va sou e. Tai te ju ju chi. Neletao vei ha sou lou ju hai zhou ha chua ne sou le de zü. In terms of core khe le de. Sou yu tsü zü, dai ngao lou e de gai, I can see the unity of Phuba, of Phamai na. Phamai na tane zhaovei, lou ro zhou a sou yu na hai, dao te lou li, 1975, 76 te lou hi. Phamai chi lu du wa ve ju, lou, ho, sou mai chi lou tane, ro za, cho da ga de, ha da ga de, lou du wa va ju. Te vei te lou vei unity na zü, zhou zhi ngao la zhi sa sho de tiu, neletao hi mai sho la hi pao ba ngao e. So ne, if we continue this unity, haina vei hai, if we carry on, Phamai na va du hai zü ne sou pu lou sing e. Dai sou nou e, ve te lou sou yu lu du bo e. Phamai titi hi ne, zhi Phamai na, ali ne lie, lou ro zhou a, ali ne lie, kho khe kha khe shra, ali ne lie, pao chi zü a ne, tou nou a ne, ali ke zü a ne, zhaovei sou yu ve tou da sou lou te ko te ko, sou te ko te te lou zü. Phamai titi hi e, hai zü ne vei pu ju, hai zü ne zhi pu ju, zhimai tou leadership vei, ngao lou sou hi, tiu lou chi a zhi, zhou te te, neletao hi sa sho ne pao ba we, tene ku khe a lou we, bu a bu ju ma, te lou ne zü te pia, zhi hai ne khai sou le, sene, Phamai na, matsü sou ne neletao maitao re. Neletao, zhaovei sou lou bu ju va sou vei haina ne khai sou bu sou. Ngao zü lou ta ko re hi, chu zü ne lou ro zhou pu a, chu zü ne khouko lou pu a, zü lou pu a, sou du pu le she, tiu ye, pao hai ne khai sou le, ki la wu mai sho la hi zü, Ramai ne sha pu sou lou tio, te shi te lou vei haina na khai ko te bu le zü ne yu to, Ramai sou kha ko a le ku, zhaovei function haina ne, make it a beginning. Sou shu na te na ne te ka continue sou a ne, du pu khe le tiu ye, mai sho la hi e pao ba sa, pao ngao hai khai sou le, ka lou sho de. Kia lou shu de, Chief Host, Eno K.S. Salas, Phamai lou shi ka ne ai. Pyamai nalemai yu zhapu kanai. Pyamai nalemai chipya mai people deibuyu mai ali. Süvanou, puh kyalo paopu we, puhnou, yu program de shapuyu, hai thibai moanou, pyamai na sukhapuyu lawe, chingi sanaraka hinou, la paoba kadia, yu ve tao danou, sukhapuyu lawe, hai ve phuzu, puh kyalo shode, jiyu program committee mai thao soanou, paopu anou boi. Chuo, jinou, ma a daiji li saba pule, nimado, fepu dai dai chini pusa, la shiane la pule kyalo lai. Chuo jida program hi, da ve labuyu, matsu shuane ve labuyu, Koso Chokoni, Range Forest Officer, Mao Range. Puh ta ve lo ni boi, wherever you are, please may you stay on the feet. We would like to call upon your name. Ahai china soanou media partner IMS. IMS mai dao, puh donou ve ji dao ve. Yo so yo wa ha sua fe phuzu puh donou. Video camera nou boi anou boi, kyalo shode, nimado, nati dili ngao no anou, sa dako anou boi. Asa china hi, vasher, NPO Naga People Organization Treasurer. Yo ha shuanou, mai so va so yu mai li, sida buyu ma, ji dao hi, ve shapu anou, ji dao program hi ve pu vanou kyalo de. Nia nati dili ngao noe. Adai china hi, dan no, Poumai Naga Union Speaker. Puh a, ji dao program hi ta ve lo ni boi, mai so a, kyalo de, dini chu, ma daiji, saba ka dao, kwa phava de le se. Kyalo shode, chuo, ji pyamai chini, me hi, tsaka buyu, me ali ni. Lama shuwa buyu, e bona khae, je nga vei lao do bui kedia buyu, chuo ji dao ni dais, chi hane so ko, chi hane buyu, chi so bui buyu, me, Thunder me, Thunder Union ni, bia, puh palo, ali, ramai shaki so anou, mai so hi so ngao lai tiwe, puh tong hi, tila pui anou boi. Kalo sode, ji phamai chinu, tsasra buju melini pa. Dao tsumai lo haka soena, da jidao puna khahi pa su ngo buwe, jidao do buwe. Nema dao pai ronu, jo jidao bu hall haine hi pui vetu danu. Nga lonu sabe ne sapa, so buju hai, kalo sode, ju Thunder me hi popu ani boy. Ju tele hi, jidao Chipa vei short speech by Chief Patron Ino K.I. Sapuno, former member ADC Senapati, 16 Phuba Constituency Senapati, Manipur. Puhiniu jidao short speech jida kisule, maisua, punu daichi polisa de ju ko re aniu, pai nyate ni kilishe. Phamana le sua. Ramani le shiju, sopu ju tide. Ramani le shia, natural hinu. Ma shi ha mo sa ha le mo ju. Bu fe tao le chulo. Ju. Rai chi zina chula phamana tede hie. So fe ra yo, Ramani pere na ve fe pe chu ve chi. Khu ba su de. So fe lo bu pe fe pe ha. Ji do jo shi bu fe pe ha. Pa ni Rama kya the so. Rama ji ve pan su lo, ji do kya the su lo mo da. Ta ve lo bu jo ma fe pe he pong o ve. Kya lo de, jabu tele hie program committee me tenu. Solo vu ne jabu chief patron su po da ko chi. Ji sa sa so a so na shua bai. Anu. Tela nu, te ra ju tela, te shi tela ve mo kai. Hai ve ju program ve lo la, ve lo lo ho ba le de mo da. La ja tao bo e, Ramani ji tao e. Te shi tela ve pia. Hai kyu ju tela vei pu ju Rama kya lo de da ji Rama kya lo po de kai sua. Tela zo thashua ba le de. Tela tao le ku de. Ji pha ma chia kyu khe lu ga la tela se ju tela lia li. Dao ne sua. Jua kyu khe ye te chi da re da se ga. Da la ja tao de. Ane tela zo. Tela ti le. Ta ve lo nyu ma re ma dao ji. Nem lo kya lo ti da po lu na. Sithe do jawu tile hia ji tao zire me tao ji tao MLA. Hame tene la ne shua ji tao junu program ve lo pe jo kya lo chi ti da polo no shua ta ko boy. Rakai sua ni me tao ma ji ma fe pino sekhe da bai. Ji tao po ma ti di hai. Nyu hai ju bo cho sha lo. Tao le ram ne nyu a lo lo su bo de. 47 Karong AC. Hin MLA su ma hai. Ma kyu ma MLA zene. Japu e ti experience ji tao le ngo e. Mai ve minister ale chi ve chi ma hai sene interview so kho bu ve. Ji tao 47 Karong MLA ve chi. Mai piu pe ngo ko de khao da. Züre Jonathan, züre Alexander nou sa MLA sü kua ngaoe. Süve tou da javu jida komo government shichin vei shumoe. Süpei nou Manipur situation jida Nagamai Koshamai de problem hai tei de face wa ta kua. Government zü stable tou ma buya ni ma tei de sükhe de we. Sünou züre komo sa athen komo pani chief guest sü rajuni ni ma do ta chi. Tenzü vepu lo hoba sümo da ji chue. Deva ne te financial problem a boy. Süpei ne te la situation vei shumwe. Ane, süpei na pu ma hai chief guest ji hai. De shwa lo, du ma chi, na li ba da ko, da na da. Kana bua de shwa lo, chief guest le. Süve ju ko na chief guest e komo chi pare de, shimo de, chulo de de. Süve tou da, na la shuri ma li ne lo, sumo la ma, tsima li la ma, chief guest e pu ma tini ta sha lo de. Sünou neu ba shwa, pu neu ji chief e ji hai, mo lo shi lai ne ve mo e. Lo shia ve da ji chue. Pha ma ne, chief e jen sa su pu e, jua ji do te, ji do te ma pani pie su wa. Ji do pha ma ne, lo shi shwa ne pu ne. Yau te le fun kha ne ya ve lo pu wa, süpei na pha ma ne sa va su wa. Komo. Hai ne pha ma ne ne bu jia ne, bu phe su ka da ne, ha ga ne khai lo shi na to le ne ya, ko bu lai, po bu lai ne tso cho da lo. Ji pha ma da ne ko mo lo ko, ne ko le de, de na chua, süne komo, ne ve pu ne kya lo po wa. Süpei ne ju, guest of honor, chief host bu ju, züre, avi guardian. Ji te bu chi, hamani Shillong nu la ra do we. Hamani ve chi hai, Ramai ve bu so, hamai te shu ju te la to le so we. Sa ga na hamani ji guardian su ba ju pani ji. Ha ga ta sha pan hamai shu ye. Zerma hamai kwa ne ve station bu za. Sho sho ve ve. Alo nu, alo ba bu wa shu de. Alo nu, zerma sa ta za la bu da, sa ta wa shu de da ji. Zere kya lo bu we. Wa, süpei ne ju, ni me to ne, invite so ne ve lo, bu ju she she mai, Nagaland ve ju, da da ji ve ma fe, bu ji da, sa khe lo de, ve ma fe, bu kya lo de. Sü da javu, la du shwa ji to e. Ji chu e. Ji le gu, ja ji ma, va ji ma, pha ma ne ji leader le da pu ka pu ya ji pa ne, te le tao le su le da kya lo de, pha ma ne na chief guest su ji je, la la the re ngo thu bo de ji sa so ji thu zi ba de ji la chu e. A ne, hai ne, le du shwa ne, contribution so ba bu ju, ji ne ha ma to ko, ji thu lu pa ma da da ji chua chu e. The re ngo thu bo ma to ne, ma ji thu bo e. The kai ngo ne, ma chang ngo le thu bo e. Pha ma na, sa te le shi. Pha ma na la shi ju ma la bu he da je le se na ngao chi. Har kor pia ngao lo ma ne, wa sa bi ne, ngao lo wa. Ne ma te wa, ju ha de ko za har kor pia a fi ma ma ji ngao de da. Bu ba program chu e ji. Pha ma na, ra ma na gu ju gu da la shi a. The re ngo tu je, ngu mai re ma to re. Ta la mo e. Sa pui ne, the shi, the ka ngo thu pui a. Ji ne hai mai to ko, ji thu lu pai mo na da da ji chu la. Thu pai bu ji mai to, nem to kya lo de, de ji, pha ma na sa sa ji pon no e. La lo ji ma ji te le to, leader so ta ke ji. Pu sha sa na ra ka de ji. La ki family maintain so ke, da so ma ke be. So ne jo pha ma na la du sha ne jo, hai list jo ba sha lo de, jo ba no e, a ne. Pe bu ma fe, pe ne ma to kya lo de, de ji, ji pha ma na so da ji leader a le so a, ji pon no e, so pe ne, ju puro sha lo, tun je, ma te kha, ha ji a, o va sha lo lo so e, a ne shi ma na ha ve ne, pha ma na la shi je, mai mu ngai so da. Ta ko ta khe chi, da de su chi, pha ma na hai va ko no ra la de li su chi, ngai sua, ngai ma ne pu ju, piu ju ma, chi ju ma, hai va ne pha ma ne, la ne sha pu ya ma to zo, hai ma ngai sua, ta ko ta khe na ma to, cha ne, hai ma to kya la, li da ma to, ju shi pua, hamaitao takou takhe chi, ha cha tou bu ni shi de ji paokhai nou wa. Ava kalo chi zü, alao paonou wa paoshalou de, numai rü mai alili. Ji sa ni paokhai nou wa ni paolou de, teile na de. Lalo te pa ni chi ko li ha zü, numai rü mai ya paokhai bi nou wa. Numai rü mai. Phamai teidei. Haina ve shi shuyu hai. Pu paoma zü ha sü mo te pa ni. Pu ha ju shi de, ha ka takhe de, de zü. Sü tou lu mai ba la de. Ana. Kha pao da. Mate paonou ve chu, chuko chi, chia kyu chulo. Pu hai tou de zü ji tou zü. Ve mai li zü pu rai ngao shi ho, pu ke shi ho, pu kai shi shi ho de sü mo de pa ni. Phamai teidei ye ve shi pa ju hai, history tao li sü a ni, exact paozü sü tou mo de. Kha pao de ni takhe. Ju ji tou. Dai sü kha pao sa shi le. Ju teile ye, raho vai shuyu, mai sü wa, kha pao sü wa. Ju hai ni, rü di ka dia, maitao li ji rü te wa. Hamaitao ni, pu hai ku ni ha ka sü wa, pu ha chi ka tai de ju, history ha le mo ju history le dao khai de. La ta bu teile ya, sü ve tou da, sü maitao li ni, pu tao li sü ka ni sü ka ji bu la. Ana kha pao de je, ju teile ye, la ta zü la ta de. Ju sü ka de ju, takou le ju, hai tou hai, phamai na. Ai da, zü chu mo le zü. Ramai ba sha zü, mai sha wang zü ha le mo, ani mani sü re va tou hai. Lazarus na pao de. Sükuri na ha tou hai. Teile lao la chi le ye. Teile lao sa na ka lao lu le ye. Sü ka ni, sü ka de ni, ngai tei pe de ko. Ji tou ve ju sükuri a fe ha ko sü le. Sü ni kha teile ni ju, jia lo ni. Ji tou kha pao ha ni. Dai phamai na shi ke ni ye. Dai sü ka pe ni ji tou. Ta le, dai sü ka pe ni ji tou, dai sü ka pe le de ju ni. Ji tou kha pao ha ni a. Zü re mai ni, pu maitao ni, ji tou ji ni, vu ba ka de tei de ni. Sü tou, mo lu shi de ya le. Paokhai nou wa, sü da hai chi na sa ni. Phamai teidei ni shi bu ju, no tu pu tu. Zü mai ni pao wa. Hai ni. Hai ni ha ju, bu fe. Hai ni ha le de da zü mai le ja shua pao sü. Sü dai ju ni pao wa de. Na lamai li zü, lambu la kha shi lu ve. Na lamai li zü, sha ba sha da da sü lu ve. Ani, hai ni mai ni, zü maitao ni pao chi. Na lamai zü, dao ji chuo teile ye, ji te teile ye. Zü mai le pi tao de. Zü mai le kyu sho tao de. Ji lo a chu. Zü mai tu ji hai. Ni mai sü lu ho, ji ta ka shi ta dao. Ji tou ta ka tou, ni mai sü lu ho. Ji ta ka ta de lo. Ji tou na lamai tou jia lo a. Zü mai, kyu sho zü kyu mo wa ni. Ha fe bu shi ta de, de zü. Ha fe bu ka ta de, de zü. Ji la chu e, phamai teidei ye. Zü mai ji respect kyu sho zü kyu ji, ji lo ani ji la de. Bua bu ji maitao zü pi so. Sü ni, zü mai de ni pao e, zü mai de ni le hie de ni va ta ra sü mo le zü. A khe bu mai de ni, je pi ma bai de ko zü. A khe bu mai de ni a chi zü ma bai de ko zü. Ji do teidei ve le mo e. Ji ni, zü re ro sü ni, zü re sa la se. Pu mai dai de sü. Pu mai sü mu zai jin shi bai ko zü. Zü re ha kang mo ji ka shu le. Sü ni bua bu ji zü mai do re. Pao ya pu ya mo de de zü mai do a. Ji ha na ji tao li ji, ji chu ma mo sa. Dai le pao pu mo de. Zü mai do a ni pao ba na de da. Ha ni pao pao pha de chu we. Zamaitao a, pa pu mo jima, phamana le shi le za, pa pu mo shi le. Namaitao re. Dai dai hi ne lo, leadership pu maitao. Zamaine ne dai su du e, so su du lo Bible. So du lo so. So du lo. Phamana. Jiu so ka di na pe pi hai. Kya po hai ne du ju meaning hai ne Paul di lo zo. Ha sa tsa sa me Paul zo. Kya po ju history da po kya ne ta kya lo zo. Ba ji le ya Paul ble. Hai ne, hai na wa de wa ju shi ju du ju. Pya to hai. Ni mai tao lo ya lo ne, che ma to re. Teo ne ma to re, sa ma kya ma to re. Ji do pu po we. Dai dai du ju. Te lo le hi. Ove, Jisu shima tadele ve ani, phamana ve ani, zipi piso, phamana lo more dani to zama, ji lo kyu bu jisa, ji ngo mo ne se, ani, jiu phamana hai. Hai ne du ne, zama dora ne, nima do mui me so bu ji, nima do chao da chao so bu ji, nima do kwan bu ji, hai ne du ju, hai kyu na du ju, very generation do ye, po khai tao du be mo lo za, teo mo na ma do ngai le de. Yo teo mo do, a na ma do, ju khe ma do, hai ni du dai de we da, ni wu ze le de. Zene zema de sho sho, po khai pa ne, zema ha ju bu, zema ha ju fe ze. Dai de we mo e. Li de ma, rao zi pa lu zi, zema ne rao zi pa lu zi, zema ne rao bai zi ni mo do cha bu su, ji do cha bu su e. Pao bu ma de le, ji zi, ji do piu de cha mo ni ma, cha yi rai to de ji chu e. Sa ne, de la de, kya lo de ni mo re mo re. Pao na shu chi pao di za, la tao li za, chu e, dai, chi patron chi chi, chi pao di la pao ve le mo e, ta ni e, pao ma ve de, pao le, pao le di zi chu dai. Pao na shu chi, pha ma ti di, pao le ti sa, dai dai ni chu chi di hao sa, dai ni, te la tao li, pu lu na ni, te la na, ve ma shu de, se ko za ji do ve, she pao bu hie, e ji do ve guest of honor bu hie, sa ni, jiu ta ve le mai su, pao ma yi ma khai pao ani a zi le go, ji do pha ma ne hie, hai ne hai ne, pao ta ve mo lo zo, pha ma na shi va le mo e da, ji chu la, la ne, la tu ba shua, ji ne, ni ma do pao ve, pao ve zi ne pao ma yi ma khai pao, kao ne a le pao de di lo zo. Ji a pha ma ne le so, ni ma do kwa shi bu le, sa ne ne te ne pao ma mo de ne kao mo de da pao pao, kao bu lo zo kwa ne, ji a lo a, ni ma do lo a, kwa ni pha ma ti di zo, ma ni pa ve so ne ji do so le de pia, kwa ni va shwa shi ku le khe da, ji ha ni khai su bu le kya lo de. Thank you, Eno KH Sapuna, former member ADC. Thank you for your valuable speech. Chi ngi shanaraka thima neve muta ju chipo, ji tong hin save po iva ne kya lo shode. Proceeding next, we have a special number. Let us continue to celebrate with another special number. Please welcome Lava Kyapomai. Hello, check. Hello, check. The impossible dreams to reach the im- to reach the unreachable star. Shivei shuabuyu, lusavei shuabuyu, maitei dini, kua ne chashiva dini lusavei buyu. Lava Kyapomai, ne kia lo papu we, program haina hi, ne vei pairo, haina vei dikchi, dikko, dikro haito hi shapo mo de luzo kia mo hi de kuju chi, vei paishuanu shuwe, kia lo shude maisha ba pava de pule se. Kia lo shude, chuo, jito, Pyamana vei, zapa, li chuoyu haito hai, submission of memorandum hai, Adam Puvane Jumai, puni pya, chungon sulai, cho, Puvane Jumai nihi telapuyan boy. Phyamai Tourism, Live with Nature. Memorandum. To Eno J Kumo Sha, Honorable MLA, 47 Karong Assembly Constituency, Government of Manipur. Subject: Request for establishment of a homestay facility with solar power support at Douzeze Eco-Tourism Park. Date: 7th May 2026. Respected sir, with due respect, we, the people of Phuba, submit this memorandum seeking your kind support for the development of the Douzeze Eco-Tourism Park. The park is envisioned to conserve the eyebrowed thrush, locally known as dei, while promoting ecotourism in a sustainable and community-driven manner. The initiative is guided by the motto "Live with Nature" and is strongly supported by the local community. Considerable efforts have already been undertaken in planning and initial groundwork, reflecting our collective commitment to conservation and responsible development. With timely support, this initiative has the potential to emerge as a practical model of ecotourism that balances environmental protection and local livelihood generation. In this regard, we humbly request your support in the establishment of a homestay facility with solar power support. We propose to develop a modest homestay facility at the park site to accommodate our visitors and researchers. As the area currently lacks electricity, we request the installation of a 3 kilowatt solar power system to meet essential lighting and basic energy needs. This approach ensures a clean, reliable, and eco-friendly energy source aligned with the principle of sustainable tourism. The proposed facility will enhance visitor access, assures recreational ambience, and strengthen conservation efforts. At the same time, the use of solar energy will reduce dependence on conventional power and promote environmentally responsible practices. Your timely support will significantly contribute to the long-term vision of conserving biodiversity while improving the socio-economic conditions of the community through low-impact, sustainable tourism. We sincerely request your kind consideration and support for this noble initiative. Thanking you, yours faithfully, Phyamai Tourism. Kalo sode, Puvane Jumai, ne ni pashi sha da ni, ji da wei zipa la li ha ne hai, jiu ta ve la buju, kiu sho sho buju, chief guest ni chungo buju ma ne. Chuo, ji da, ji pha ma ne ai, jiu la shi kai lo, ji ra go lo mai li, fra shi lo lo mai li ni go, ji da chi pong le. Ye, Phuba hai, zatu kai wei shoju mai li. Te pui ni, mai sho, je du, wa ko fe pu hi ha gi de, di ji so shoju mai li ni ku pong le. Mai ti de kwa ni ki jo le she. Speech from guest of honor, Eno Role Roson. Pu hi ti le pu ni boy. First of all, let us thank God for giving to us a beautiful day, beautiful weather. Respected chief guest, Eno Kumusha, Jonathan Shah, Jonathan Kumusha, MLA 47 AC, Chief Patron, K. Chapuna, former executive member, ADC, and chief host, Mr. Eno K. Salas. He was a retired principal at Purul Higher Secondary School, moreover, now the proprietor, Lao Radiant High School. And today, I want to extend my gratitude and thanks to all the invitees, special invitees, and dignitaries on the dais. I beg you pardon for some of our friends who may not understand our Phuba dialect, as I'm going to share a few words, few thoughts with our people in Phuba dialect. Please bear with me. Ji Daoyu ne khao ra vula rao sü lop chia polo hola de muda lo ja ne sa te chu pai sa bale. Ji to la memorandum pai de, memorandum la alau khu mo e. Aliki da khu e, hai pai vu za bale da ji sa mo. Ji ne pu support so a. Alau khu mo de, alau khu mo ju ku da aliki khu da da pai vu za be. Ngu mere mere, thanks re matero, nyato kalo e, jia, thank you the organizing committee for giving me this privilege, for being a guest of honor to this function. Ji la ne pao bale, ji la sa mo me to hai khai pe o. Te la chi ta li ji ti ga ma sa hin chi pao mo si le he pha ma la ne pao bale. Douzeze, de na we ko. Douzeze, ji pha ma chi je hai pe sho de. Douzeze, chao je, mi je, pho je, nguya ko sha je, sho je, hou je. Sa da ne o je di hai ji avi understanding hi o. Di range, di je. Ai, di je hai ne vi to de, da, pao di je. Mai to le ne, dou phi je, dou ji je, ya pao. Na, ji to vi hai na hai, chu phonetic, ji to vi meaning hai na hai, clear cut le so to lu ma bue, se ma na ha re ne ji pha ma na, ti ti li kwa, function li bu re na kwa ku le sa za. Ji Douzeze so ha tse lo e. Khe da da bu ji a pu sa ha lo tha mo e. Douzeze de ma ho lo ka ho so jo. Ha lo tha hai ju ma ni, tai ku ma ni hai so vi ba. Ho so jo tse lo tha ni, ji pui pha ma, ji ri ku ma to vi ba ma hai. Sa lo hai di di ma hai ni kha ba lo ho ta. Vi lo a ho, ro ko pha ma chi da ji za. He, ju vi ni ta mo e, ya pao mai la da la ma. Sa lo dou shu lo khai ju dou pa ta hai, ma li ni khao lo ha, ma sa da ni khao ye. Shao ke, di zu bu lo, do lo bu ga e. Pe pe a sa su da pe pe. Douzeze hai once, it was a thick forest. Manu unexplored, manu vi mu, voli mu hai, anu. Ji pha ma hai, Douzeze hai na hai ni, sa, polo la de, sa dei lu la, de, po dei lu la le de, da so nu ji to, sa ma, sa ma so de, ji khe da da bu ji khe ba bu ji hai, sa la tao vi de, ma de. Ji li ki mo e, ji pha na sa vi ne o sa vo shu hai pa ma. Cho hai ba ja, youth ma to cho pha sha khe ga ji lo ngai lo de. Pha sha, pha sha e the ve to li. Sa ko ve de ji la. Tao li me sha pa ni, te ga zi pa li bu ni. Tao li pha ni zhen le cha pha ju ko te ga ko ve. Süzabue. Ngumere jito, la jito sa Silas, jito ADC, former ADC ni taoli pao de ni, ji pamana kheku ni ji pao ye wa, wa sholo mo eh. Nya pao mo sila de avo yo, kuketa junu pao dole junu mo eh. Douzeze hai, ji pama wa ba ka de. Ji pama sa tolo hai, tho je ze. Tho to ko potis mulu hoe. Na so vi de ji pama hani pa. Lutu lu talo a, dao ji te bu ji. Half kg le go pa eh. Lutu ali kini. Süda Douzeze ni dao ji te po bu ji ni yu. Ju ko te. Ji pama na wa bu ga ma ha. Süni Douzeze de niu mo eh. Ra ni ji tene pao sena. Douzeze hai jito te ba le u. Je hu nya kha ni. Ku nya kha me li ni. Ha Douzeze su ko din si de. Viewpoint vu tao chu te si te le vu mu che. Ni vu chi le go. Se ma chi, khu ma chi, Tungjoy. O, ta de bi Mao Gate Maram. Ha te di mai ba, da da chi te a ngau bu lie. Ba ni ko la li po la ma sa ja da ngau sho ngau le. Te ni, ha vi yu viewpoint li. Ha vi yu Douzeze tourism, eco tourism ha na ha ka ka so khu ko, ka ka so wei ko, ye a plan li bu. Ju la memorandum na da, jito chief guest ni subi la le de. Solar mo, jia solar wei ta ni la, solar a chi pa li shi kai. Solar te za ni ka de ma, solar li de te cha hai ba ni de, ji government pei da mai ni shi ba de. So, chia ku li ka le ma la hai ba ma. Tina ta le. Jito chia pa chief guest na se homestay ze hin pao hin bulu si de se za lo le le de. Ha tao hin ja lo go jito chief guest ni su tu be le de ya ave ho be. A ha tina. Ji tourist su yi ze pa sho mai. Khume chi ze duri he ju eh. Zeme be vulu, ye. Be lu da be ji pamela. Chuji to Manipur hi road map. Te de su du ka ji yu, te de ve yu. Wi lo hi mai ve sho be de ma ha. Ji pama chao ri de, wi lo hi na chu pu hi. Ani, ho mai ve ni te cha ve lu de. Ji to pamana chao ri he preserve so de ni se. Pu pao mani su be, jo ve su mani su be. Pamana lao mani pui be. Jeni ji to tourism we hotspot to de vai su lao, o la ve, mo de ni ngai pa ngao po se bu, kyu chi mi je je la kulu, pare la kulu, hai kyo ka chi vong lu, de de. Ha to ji to, su ta lai. Ani tina su ta, i ka su ta, i lu de, i dao ta lo bu ji nya lo le de. Zip line da, chu ze ju ri su de we. Ba ni tao zi de, pa pe ma de, pa pe de we. Douzeze ni sa je lo de ma sa. Ha. Cable car, cable wire car hai nyo tu me ta lo vi, ta pi mo. Cable li bo ma hai lo bu lo, hai ni sa ba, vo da ba. Ve de, ka da fe lu de da ba. Ka da fe ni chao je, chao je ni high school, high school ni ta pam. Mo ma chao je, chao je ni again kuman. Habu. Ji to cable car, zip line su lu home. Su se. Da su lu si le. Ji to corner most ta de, ju va ju nu. U khu la ja ta de, je me chi lo ni hao lo ke be de. O, fifth kilo ye, SP road ye, u. Shomai chi, namai chi kela, oh, raomai chi lula, te lamai chi ko, femai chi ku de. Etao ngui mai nou thao de. Etao ngui mai nou lashimo de na moe. Ejao do Jonathan soubui chi. Phizile ro tu Liyai, Liyai tu Phuba, Phuba koma tu, via Maiba, Koide de le de. Ho mai nou chaki bu de, chaki bu mai ro shaolo ho bai. Chuo etao dai. So ve, ve lo ve, ve mo ve du wa na so lo chi de mo. Etao nou tourism soubui zo zo. America mai jalo le. Germany mai jalo le. Mo de ni sida vete di adventure. Hai etao bu bu mai to hai. Jado hai. Mai resource so so ba de mo hai. Mai shu hai. Chi ni phu kela ni resort a di su la. Sida mai pa ve ju a. Mai ve pa va ve za. Su ji bang na dai so shi le de so se. Kro che pu ba lam so. So da mo so. Lo, mai so va so le, de mai to so. Hai so puyo. Pui la lo da. Pui la lo. Mu so du bu. Che ba. Common benefit a vei da. Mo ji la lo me vei me cha. A je, sida pui ding chi. Ka, kuro hana lo ko, a ja so ding chi da lo shao no mo da ji. Che vo zu nu. Mu lo si lai de jo sida, etao sacrifice so da. Ji ba ma hai, ra ma ni la si pei tao ju. Bu vei ka ju. Zo vei ka ju. Chu shamai ni ji dada kui de. Dui pui namai, yamai ha. Dui di zo da bai. Zo ho vei ko mai. Zo ho pui bu mai, ya bai. Etao phamai so zo ho pui bu bai ma ha. Barak River ji khala dia mo. Jeme chi lo no kuyu he, halo no kuyu zo. Sumai khaku phini kuyu lo kana pe du ju bale. Nya sum ji sa, etao tributary dia mo. Lane River, Nagaland lo ta yu ji to. He, pui ni pa ba. Shamai ngu phu mo do hai. Sini ji phamai, zo ho vei ko mai. Ya, dui pi namai le bai yo. Jini phamai na lo cha thai so, lo ja so. Etao phamai na lo si mai lo vor pui le. Hai so di tu po. Ma lili pui so le ji a ji ja. Common benefit. Ma so ko la de da tho pui jo so vor pui. Mo ji ja so pao no e. Tene chu. Etao dai vei le de lo da. Tourism hana ha vei tao so da economy automatically tika economic growth. Etao hi, shu sha se lo vei, ji nya kha ji ve ta lo vei, ji ra ji pa ve, ro ko ba da jo, ve de ba da jo, ji ko ha li jo lo ja shu to le, da ji ha me do in pa ke. Ayo, etao tourism vei, hotspot vei. Shemai le chu o tawi bu chu ro ba le da. Tawi bu no lo mo ba le. Ka tini, kau nya phe bu ga da phu da me bu na. Tini ji to pham na hai tourism so vei che, tini a dao ni a vei dream e. Raji youth president so, solo so ko hai mo. Be pao bu so to, jini dai so bula raji pao. Ho lo ta important mo de ma ta. Ni be de. Dao so mai pao nya da, so phi ni vei le. Yo da hin vei le mo. Te ni phu zo vei ba le. So ni ji pha ma ji hai chu resort, I don't know, ecology park de, so, to so a. Ji to so phu le se, so vei phu le se. Ye ji request na. Te de ji to Vaoyu ha chuyu, etao rahu save soulai, tei ne preserve soulai de. Tei de rashi ve, chashi shi mai, to shi hai, umo de ni rashi hai da, mara shi vao shoi ha kai. Kha tei de ve ma, a tei le ve mo dai da ba ma. Rashi ta mo le, ve vu zele. Season ba to su bu ngao mo hai. Hene, etao phamna. Sülai chi. Sü shuo chi. Ji re ji youth maitao ya pao khashi hai. Ji chi thao shuo bu ju khashi hai. Chi shi. Dada bia tao de. Fe ve shu kao. Tei ba mo, tei na tei to mo la, chashi be de vi so. Tha phai la vi, hai la vi. Oh, vo ji ko tei, chashi de to ha de rahu, ve ji mo, ve le mo. So ni ji dao, she let us build and beautify this, do ji eco park. Vere bone maitao, haizuna vei pua, ju pua, pa sure jini ji, tele, ji te ta ma, ji chia ta ma, ni maitao hene su julo, ngu hene de su vilo, she vali ni ve hong lu vei ho lo rai mai pao de ni. Mu te ya jo khai de so. Nya ma de nya la pho ni. Yo de ho lo ta ye. Pu sha ve li khai be a. Ma tao li, ma ta tao li. Da de de ka khai a. Ma ha ma, ma ta pu lu. Che, saving bo ji, la ju be ga da, sha ki li da, la ju be ta ba ma. Mai kho mo yu. Ji da ji su lu ve. Ve ba de do si. Lo si che. Phamna ha la, ji dao, kho su lo, vei yo, vei mo ji na la. Va su vei li, su pe ra ni ngao e. Jao dao kha vei me. Kha vei di ji dao kha vei na mo. Kha vei, jao dao kha vei di di, ji dao su vei di ma. Kha vei ju youth president, ji a kha vei di ma. Kha vei, me vei, bo vei. Hai, je chu la le, so, lo la vei e. She mai, she lo e. She so da ji lo finance vei na, she so di vei. Yo po dao kha vei di. Hai vei ji dao, dao ji. Eco park hana. So vei lo va ni ni dao kya lo pao e. Ngu mai ni ko ba bu pu mo yo so so ho e. Ju va na ji authority mai e. Pao dai de le ni. JCB de a ja lo e. Ji a kha te. Authority JCB mo sa. Ji a kha, kha mai di kha de. Ho, FN ni, ko lo ni, vei ji ko lo ta ba, shi ji ko lo, ta ru a, phu zi phu be o, la ji pao khe pe ni. So mo ma so, sa bu ba. Ji e ma ji pao dai ni mo e. Ani, Sovi vale, sovi karani via soko. Fie me to de. Sene chuji ta. Chia tao li pao de ni se pao. Ko su ko de nya me pha ha la de. Ji tin khai su ble kya lo to de. Program i tu su se bi su ju bi. Ni me to kya lo po se lo. Yin po hai khai be. Shilai ji waneu, ji to presentation puju hai, ve lo rai nya su ju tefe aneu, ju ji tasho aneu, ji choko pui su le. I would like to call upon Maningba Chawang, President, Senapati Zeliangrong Students Union. I would like to call upon Nina, may you stand on the feet. We would like to show you a token. Ahai china so ane Madam Ani, IDBI Bank Manager, Senapati. Madam Ani, IDBI Bank Manager, Senapati. Asa china hi Losher, ex-chairman, TNK. Adai china hi Sapuna, former ADC Lakhamai. Sapuna, former ADC Lakhamai. Angau china hi Puna Lakisan, BJYM President, Senapati. Ji hai saba pulu zü teka bunu la ba ne pulu beo tela so hama pujuma. Tete zü lo shona ji do program so ta ra hi dedicatory prayer Reverend S Sele, Pastor, TNK Baptist Church pu hia nia li ngam no de dai chi pusa la pula kalo lai. Lo lo su pu e puju Miss A Sapune. Lava kya po mai. Chu program hi lo pu e puju su pu le puju DTH Reiner. Alea DP Solomon. Pova ne dumai. Sati pu e puju L Mawine. Alea KT Hrangao, tine ji chu puto nia li ngam no de, jini chu tela pure ju hai, hani akai su we. Thank you, guest of honor, Ino Role Rosen. Your words today have added strength to Douzeze's foundation. In the tradition of our ancestors, the buffalo horn is not music. It is a call, a call to gather, a call to protect, a call to remember who we are. To sound that call for Douzeze, for our forests, our rivers, our future. We now invite TH Reiner to perform the blowing of buffalo horn. Thank you, DTH Reiner. That call of the buffalo horn echoes through these hills. Süvü shode DTH Reiner. Douzeze Eco Tourism Park is a dream of Phuba, but dreams need support to grow. Today, we are blessed by the presence of a leader who believes in our vision. With deep respect and gratitude, we now invite our chief guest, Honorable MLA Ino J Kumo Sha, 47 Karong Assembly Constituency, to kindly address the gathering and grace the stage. Traloi, süthai peipa, teile peiva ne, avei tsütruyu, alia avei lashiyu, hainasü maisü hi deitao dane pei ne pei. Teile ha te pra, maili liji kuyu sa, tsütruyu, chu hainasü ngaolai mo de. Alia, program thaifüa, maizünou tsütru pübüm lashiya buyu, mai mele bue. Tulisüa, Phamai Tourism vei convener KH Lale, alia Phamai Tourism vei pa me maitao. Züvei khonu haina hi guest of honour süpei, Zhao Rosen, Po Rosen, guest of honour, KH Sapuna, former ADC member, alia chief host, Zhao Silas, proprietor, Lao Redden Higher Secondary School, ngiwui mavio, ngiwui chairman secretary, alia puwui village authority council member maitao, churches tawui pastors, catechists, alia church wui leaders maitao, fü pü maitao, pai pü maitao, samai thrao maitao, alia ai koa thaifüa, ai koa maobuya, ai koa pama, ava su tai hini pama, ai vua pama ba sa shulayu, avei zure maitao libe, azure Sapuna former ADC member, azure SH Dani former ADC member, alia PNU wui speaker, trawulisüa organization ta tali hini, vei koa la, vei puyu, civil societies wui leaders maitao, avei sa thui maitao, ngiwui rina, maitao te hini, avei tsütruyu, avei lashiyu ne sü ni maitao hi, pei ne be. Ei, haizü ne maiji kuyu sa pei ma, be shi de ma. Eiji ku pei mo, eiji sa pei mo. Ei, maizü ne tai tsütru pei bai de, de ya tsu pei sa. Avei lu tsüyu, avei lashiyu, hainasü deitao dane maisü hi pei be dane pu pei da. Ni maitao hi ku pei we. Süvei sü de, asa, azure, rainana, sütao sa ne haka he teu de pui de. Dei zi he kiu kune, haka khu vei he lu ma bai gu. Ngai shi le, zeu pi ne haka khu vei ne, edo du zi zi he ne vei haka he bui zi. Khua, dei fua, tao tao de, de ai pao le no we. Daku ai sana, ai china, Dimapur le. Haka he kazu jave, kazu vave de, ai ni pi hin ne, pi ne, MLA si kazu jave, kazu vave de, pi ne, ahin ne. Avei kuda pi ne pao shi le. Pi vei kuda ai ni pao le. Lei baka ha si na. Haka he kuji, he pi, da, kuli. Prateu ma ba de. Ni me do daiva ne sa de su la mo, ai gu su we. Daku pi sa la, Dimapur, ta Dimapur sa la haka he le de sa pa lo ba. Ai do tini mi union vei Golden Jubilee hi. Te khu pe, de le khu prateu mo le hau na da. Te hai van de ai su be. Pi ne pao. Mu mai haka hi rai le le, mu mai haka hi ta le khu pra ba da. Te le ba ka hai ho ne da. Mu mai pi mu mai ne haka ku le le ne. Mai ne a, yu de, mai haka mai de shi ba, haka ku de shi mo de le de. Shizu bai. De chu holo halo tama de pizza ngolo ko a, haka hang na la ka da, haka hang na la ka de bai bai. Lewa su bai tao de. Teu bai. Su pu ne. Hala. Lova. Dizzy has su bai bu le ni. Pai ro bai de. Tao tao de. Lewa su bai tao de. Thunders maitao. Zo su lu, pu po lu ne su ya su bai tao de. Hai vo ne, po lu ne bai, hai vo ne ku lu ne bai. Zo su lu, pu po lu. E tao nga tra tu de, e tao trou lu su na li maitao. Su ne, ngu mai chu mai, ma ngu mai chu mai. Mai ni su lu rai shi le de prayer hai. Ai ni su lu rai ko hai de mai po pi no mai, de na mai. Su lu su mai. Zo su lu, pu po lu, lei thunder maitao ne. Su yu vua. Na lei mai pai ro vei na. Yu tao de la. Zi mai su tio, zi mai su su ne mai. Na lei mai dou tao de bua. Video recording na su tao de la. I de ku la ne, po po mai ku la, na ne zai ne su vei ti mai. La teu la du de ba ta de le be. La teu la du a, le chi tha de la. Na li mai na, pa ma, pai ro vei mai na, ju ro shi vei mai na. Pa ma, zo su lu, pu po lu hai, le thunder mai de ne su lu ba ta. Na li mai dou tao de ba, video recording ba ya su a. Pa ma, tili ta bra chu, technology, social media, ta li bia tili te bra social media kwa. Seu to sa promote sa. E to po ma za, e to po ma za na he. Promote sa bia. Pa ma viral ta. Pa ne, ma ne zi pa sua. Ma ne ju no su ju. Lu lia sa. Seu du bia promote sa bia kau de de ya. Su va su no ve. Seu lu sa bia lu sa. Pamana ta ne. Rai bia ba la ha. To chi lu ma ma ta le ma le na rai bia ma ha shi la ha. Ha na ha. Vei sua ne. Ta la na de ju. A vei lu chi li bia. Teishi te pra, teili ju a, chi pao ba le. A zai te pra, teili zi bau, de chi pao na, de, sau lu su le mo. A na, teishi ne vei pi lai na, de, teili a su chi, a, teishi vei le la mo na, de le zi. Teili a zi ba i su mo. Ane sau lu vei kuti, sau zi ba le. Douzeze Eco Tourism Park hana inauguration su peo. Ama Douzeze Eco Tourism Park hana inauguration su lai shi, inauguration program li su, kuno li su lai shi, di da, rai chi ne ku su ba ko de. Teili tao li, pamana tao li de kwa, sa po cha sa, pra chu pa, shu ba ko zu teili su li ko de. Ba ka le vei Douzeze ngalo chai de mo he. Pamana ne kwa sa cha le sa vei mai mi a za chi pra chu chi. Douzeze ku pa, Douzeze ku pa pa we. Sa Douzeze da zo vei de. Douzeze da sa da ba ya. Ani, zo vei le ngalo ga. O, pamana sa mai cha mai de ne. Douzeze ku pa da, pa zo da ha da i zo. A, vei ngalo a sa we. Ei zeu vei za lu ngai mo e. Teili fu hai zu shu vei su ju bu vei ngo la. Ei vei ju e ha la ka mo e. Ei ni ka zu sa du sa su lo sa e. Du su a sa lo ha be shi de ma. A vei limitation, a vei teili te pra, du su a sa lo ha be shi de ma. Zeu, Douzeze hai zu vei de ha, Douzeze hai kiu ko de ha, Douzeze vei, ei ngo lo bi zu. E chou li sa, du su do na ya. Pamana, sa ma cha ma sa, mai mi a bia, chi pra zo bia, Douzeze ku pra ba ko. Ni ma ti su ma chu, e su do, e ngo de, di zu, e ko le, chi a pra lo vei la de ha de, e vei ngo lo lo sa we. Teili li hi, ha la su ma bi chi. Chief guest a li su pe da, chief guest a, mai ni chief guest la, ngo ju teili hi. Ngo la zi pa su we, sau no su we. Hey, teitei le ya mai le ka chief guest a sü a, stage ne ku pra presentation pei, na ku te le a pei a sü a, sü pei le da zwa va le sa, sü vei le de, sü va le de da, zu be. Ane, Ramai ne lo shi a bu li pei a le chief, MLA a li sü lu te, ho ha chief guest sü a, ta, sü zi te le ngo le kai, chu chief guest sü pei de ya, mai tre pra de. Lo sa sü e, sa mai tha mai la, mai li hai cha la yi chi, original copy na hard copy ngo ma, soft copy sei li pei chi, memorandum ma thou ta mo e, the program he memorandum ma thou la mo e, the soft copy ai ta ngo ba, a sa te va ka do, memorandum thou la mo ko va ba la da ba, ani se va ngo la ka memorandum ma ngo ha de, so ne, hai va ta ko ba, ana ai tau di sa asa talo pano ali be. Pamana, Douzeze Eco Tourism Park program hana suchi. Ani sapu, ani vapu li be. So dai de. Ni mai to vi banner hini da bu ka tiju. Banner hini khai bu ka tiju. Avi ju hana. Ayu tsei zene vei photo li pra khai bega ne ai tan lo sa su me. Mani vaga mani ngolo ma, hana tsei za shu vei ba de lai. Ni mai to tourism, Douzeze Eco Tourism Park na promote sing le de super shu. Ayu aza vei so promote sing be. Ni mai to promote sing te be tra lo de. Ei photo hana ngo ha la chi. Sai da chi photo hana nu lo sa da ba ei. Ei da usually photo le shwa ba, photo nu ba le zam, ei photo nu zam we. Program ni ta lai, kono ni ta lai chi ni vi photo le sai pe, pe chi photo pha zi zi da ba be. Sai da. Zo coat hai kya thua, necktie thanga no, necktie la very rare, except wedding chiko. Mala shi lai te te le te ne, ai necktie te bu ya ti tsu, sa sa, sa ha ne, la sa bilu sa ma, ai necktie sa lu ve ke te, necktie te ba. Sa hai ku ji photo ko la no, ai necktie la ha shi a photo la ha do, sa ba ha, da chi a photo na da jin ve sa, ai tsa zi da ve. Ne pamai na ne, sa ta sa, a photo na promote sa ve de, ai a sa pi ve. Dao ne, shi mo ji ne, hai chua ni mai to promote sa ve go. Douzeze Eco Tourism Park hai sa ne ve bi le de, ile tsi ve. Chi swa pa le mo. Ane, pa mo shi la ju, chi ku li hai, be. Tourism, the ju industry hana, te di pa te ti sa. Vei su ju sector a li sa. Vei su ju industry li sa. Di pa mai tourism va ni. Va pi pia, tongi sung ya. Chingi ngo, su ju sector a li sa bi de di pa. Zeu ito te di hi. Tourism a la promote le ma, tourism a la sa va ito te di te le ma, business ito do a lo ka de, ito mai zene lo lo su de, te li le ito tsu vei tsu le ma, mai za mai shi hua, mai teng va ne. Ito, pau pa ba sha te, ti se ha te, ya. Bauchi, ta, sa, te se ha la te, ya. Ito, te di hi zo. Vakamai nou ve ju ra ha ze, ya. Ha, pa pa bi ju, ngu te, da bi ve de. Zeu, pamai eco tourism, pamai tourism. Na le mai mili ne. Tourism promote sa, vakamai sa vei tha. Ai do te dia so du de shi de da. Zu zu pa lo za. Ni me do la mo su de, so vei su de de. Ai, ni me do so teo sa encourage no we. For example, Thailand. Ji ta su ju country a le. Dai va ni ji ta we, de ji Thailand. Achu ju va ne mo. Tourism va ne ji ta we. Tourist mai ne ya ve ve. Bangkok si mo, Pattaya si mo. Ta le sa te di sa ve le ju le. Tourist mai ne ve ta ma te di ha ne ju a. Si ha ve ve va ne. Thailand. Chingi ngi su ju. Va su ju te di le sa shu ve. Ha si va ne. Chingi la bi va ne, chingi la pra va ne de mo, chingi la pra mo. Tourist mai de, Thailand maitao puli hi tourist vei income hinou generate sülouzü. Thailand vei puli vei GDP, 18% gross domestic product. China ja chatsa tourist mai hinou income ngaove debe Thailand mai. Sü kazu ngaopa dachi Thailand mai vei economy tai di tsüchi. Thailand mai puli hinou in terms of trillion ngaove. Sü daichi nou ngaove dachi vakamai nou chingi fue la tapui vanou ngaove. Süzai vua. Zü tourism haina da. Darkha süyu, mutsü süyu industry ali dade zü. Eito teidei eito nou, jane eito teidei zhu luchi. Eito teidei te lolo ho sua. Eito teidei te teisa nou bu bu ga. Eito teidei te ha la zü sü patre de ma. Shuye vua. Eito shuve. Eito chu churches leaders maitao chumoe, civil society leaders mai chumoe, women society mai chumoe, kuno li sü pra, mai mi li sü a, tenure tsei lai de, term tsei lai de, chi, sa eito a, bakha li excursion ta, tour ta, den he da ne, maitao de ho zhu no ve. So, eito ja chu le ga tini, sha ti chi chi ka ga la thou la fu, maitao de ni sü ha la tre de ba, ma chi ni sü ha, ma chi ni sü ba eito kha da ve ve. Süzai vua, eito nou ja, eito teidei sü dua bilo zü lo. Mai nou eito teidei pu ve ta ka chingi la thou pu re, vang su le de. So nou tourism, haina da, eito sü to sü nou promote sa, kwa nou babu ju teile de, de ju, ei, have one, mai si he pao na ve. Sü a sü wichi, mai le ja chu nou sü lo hoi, ngu le ja chu nou sü lo hoi. Eito pao maitao de hi, zeu dai pra ve de chi. Eito hi, pe pu ju pru le. Eito hi, hao ju pru le. Eito hi, teidei sao ju, zü va ju, pru le. Eito maitao de ni haina tsü tsü a. Da vua vua nou. Sü du le, da vua vua nou. Zü sha yu, pri pu yu teidei ta, ka vua nou sü mu le, ka vua nou travel la tho. Eito shu de shi de ju, tsü li fu lu de ni shi de ju. Ei, mai su ye pao no ve. Teile te pra. Teidei sao ve, teidei zü ve, pri pu ve, sha zü ve de ma. Down traditional method. Down pa mai nou zü sha yu zai nou, eito zü sha bilo shi de. Civilized approach, intellectual approach li shia da, ka ke nou, chu mai nou pao mo nou, ling shu shi ba, tsai shu tek te ba, i ha pe, sü da cha mo de da, bu li pao mo de le zü. Eito mai le ja, chu nou du shi lo hoi. Ngu le ja, chu nou du shi lo hoi. Vakamai nou tourist mai nou ve, eito teidei da, ngao thada sa vei ju ve, ngao mong ta nou. Zü pa so ju ve. Ei ta nou vaka ta chi. Chu la ta chi, ma chi building phei ve. Ma du va zai vei phou ve. Ei, shu vei le da. Deu sa artificial ni su de ka ti three ho nou be be. Zeu ni mai to. Phamai tourism, na li mai to nou. Theme vei li, sabra ka de theme vei li. Du ka de. Live with nature. Nature de ne vei definition de kalo ju le. Nature de ne vei definition de duli ju le. Pao vei kati lo hoi. So ne lai na li mai to ne, sute pai mai to ne, pao yu va. Raba sha de ne, ne kao ba lai. Nature includes de do, sa do, chuo do, sa ko na do, ka do, de nature hi lo tre de bai. Except mai. Ei to de mai de ko. Ramani ja chu vo de, so yu, tali de, ei to de, we are not part of nature. Ei to de pao mo ne, the rest, a chu ku to de nature. Nature vei definition hi ne pa shu tre de bai. So ne, raba sha ko shu ju de, ei to ko ka sa ne shu le. Ei ni hai pa ku chi, ei ni na li mai to, ngi mari mai to, vei mai mi le mai te di, ei ni question ya le no no ve. So na dai de kai. What is future? And when does the future starts? Future de ne vei definition dai. Future hang zu lo. De da dai. Hang zu lo de da du ji ha ta ve. De ju, ei ni chi li pao na ve. Future with definition, future dai, de chi, hang zu lo dai, de chi. Any time from now is future. Ei ni pao de lo za. In a layman's term of understanding hi ni pao de lo. Any time from now is future. Chuo teili na zünou takou dao na zü future bae. Sünou, etao zü tali süchi. Haozü lo zünou chuchu da, future zünou plan sükha, shemo de de lo zü. Etao, du shi lo e, etao va shi la mo e. Etao tao na, va shi la mo e. Etao daiva nou shi ve de chi. We live for our future. Etao zü, we do not live for our present, for our today. Etao future zünou shi la bu thai de bae. Nini sui vang su tei ti, eni sui vang su tei ti zü. Haozü lo zünou, future zünou, so bu thai de bae. So any time from now is future. Chuo thalo vu da taka future de haozü lo de. Süvanou, ecotourism shi da, vang su to, tara le shi da. Prang zü lo de, prang zü lo zünou, chuchu da, sa va sa, sa shi ke pu ke de, zü, ei, khu na bae. Tourism sector ne hinou, tali sü ei zü pao la, achuku, sü lo ve ke de le, chi pao mo, dai mo be shi da. Kasane i tourism promote sü le de chi. Phamai ne Douzeze hinou vei so, Douzeze hinou vei so be shi de ma. Vakemai ne vei Phamai chi Douzeze ju re zünou. Teitei chi kai sü ha, teitei dang sü ha vei ju re na da, teili pui lo ho e. Da chi ju lo vei, da chi sho lo vei, de ju be le, vakemai ne vei le de chi. Chi pha le da, ei pumai chi ni chu ba ta le de ma, Maomai chi lo ne, da bi sa. Nagaland pra la pra tourist mai ne hao ta le da, sü hao vei le da hao vei chi. Zükou pra la, zükou ne kou la, pengmai chi vei le la da, khumai chi, züdu ria, shu vei tao be shi, tai kou la, tai kou la ne, zaimai chi lo da be sa, tai hao kou la, zaimai chi lo hao kou la, bai vu le kou la, chi pha le, Phamai chi, Douzeze pra, teitei le chao la, Douzeze chao la, shumai chi lo da be sa, ma chi le va chi lo da be sa, ha ka ne, tourist mai ju da. Bifu ha sü da. Teitei ha. Teitei li ha ta le. Teitei li wu ha chao le. Teitei li ha chao le da. Ta bai mo de de lo zü. Haivanou tourism ha ko, mai sünou promote sü, mai sünou ko participate sü mo de lo zü. Bifu ne ne vei so be shi de ma. Etao da Singapore mo la he. Etao da Hong Kong mo la he. Etao teitei da Thailand mo la he. Etao teitei da Vietnam mo la he. Süvanou etao tourist da. A lo attract sü lo ho e. Etao kou ja teisa ne kua, etao teitei nou shu de ba, etao teitei ti, zü pa thai ma bu thai ba ve, vakemai vei ju, nature, le ra ba sha ne ne, ha le dai hao ma te ka, le ra ba sha ne ne ngao le chi, zü pa su ba ve. Athamai ne, di chi ya ngao ma, chi pha le da, lamai ne, di chi ya ngao ma, Sure, bi mai de ne, etao chi lo vei ngao la, etao chi lo sübi ngao la, ai, dai sübi de. Oh, ha ba de ngao thai mai, ha ba de ngao thai mai da. Chu pra so ne, zü pa so ne, vei ju be ve. So ne, etao teitei ha la ha na, etao teitei mai zü pa mo na da, ni ne zü pa mo le, mai ne zü pa mo na da, zo be so. Etao dai, kasane promote sü le de chi, etao mai so kua, ba ba, mai so participate sü a, kua so du so yu dar kai de, so, ei ni mai hi ha va, pa ngao ne ve. Lei, ei da vei DFO, District Forest Officer, pe mola shi lai meeting le be baji sa hi ne, ei ta hi ko le mola shi de da ne, hona right to de, a ne hona ne, a hi pao dai da iza, Douzeze ecotourism park ha ne da, pua la, ka vo ne sü du su lo kau de, za pi tsa pa ya kua sü le de na ve, chi pa de pa ro pa yo de hona, lo du su a, pa khai tu de, sü ne, ne le zi ve, department da, kua pa ba ba bu ri la. Before ne sü du le de, ne mai to ya pa pi ve, a ra, ne zu yu, ne ve ngao thai mo kai, Douzeze ecotourism park ha ne, ni me to ku sü ve, sü lu ve le zo, le a ra, Deputy Chief Minister, ja de ko na ku la, pa ma pi ne ve inauguration sü le da, zoi de ya, sü a ku sü, ze ve ngao le ne, ash, le ni pa ve ngao le ko de ha de zu ve. Ni me to ne, to, ni ne ku ve da, lo de ve mo ne. Phamai tourism mai to, mama, chairman, hai mai to na, to, Deputy Chief Minister, ni ne ku la, ni ne sa ve, Douzeze ecotourism park na, sa ve inauguration sü ve ba to, da pi mai to na, aji lo to ve mo ne. Pi mai to lo to ve mo ga, election te le hai ba ga la, da pi mai to, mai pa ku lo ha ba ti, ai ve le da, ai da lo ve de. Ei ze ve ngao le chi, a zü a du mai le ne, a zü ne chou chi ve mai le ne, a zü ne bi ve bi mai le ne, ve pa ngao la, pa ma, chi ku le hai pa ko hai de, a lo ngao la, ei leng ai le be, süwa be shi de ma. Zü, ei ni vei ngao le na zü. Ei na, ei ni pao shi le, pao shao le de kai de ne. Ei ni pao vei pei le de, ni mai to zü na vei pao lo sü hei de, ei ni mai to hei, lo di sü pao kai pei le. Tai shi te li ne vei mo pao ne ba, mo yo pri la ho lo, hai lo ngao tra da, zü pa sü, pra wa sü, bu le. Zü ne, ei, bu fu ha ne zü. Kwa zha zu vei zü, ai sau du lei de, ai ni mai to hi pao pei we. Lei, chu su hai te yu monolith unveil ser zü ne ribbon cutting se pei we da, ku chi, ene, a poro son hai, po salas, zü ra sapin hai to, ka, kwa le ribbon pai zu lo, zu lo tina, ai to vei na, kapu su pao la, kwa zha zu lo da, ai pi mai to ku de ka de, pi mai to pa lo vei zü le, a zha lo le. Sülou vei mai thai, pei mai, sü vei chu lo sü mai, chingi bei mai, pei mai to pa mai, zha mai zü ne du la, before na, ito sau du le, ai, ni mai to hi pao pei we. Memorandum na thapura, request for establishment of a homestay. Homestay le sü pao solar facility la, da ne ku we. Ai ni sau le de pao pa ma sü de poro son ne pao de de pin sau shi le. Sau vei zü le de de. De memorandum ha na ngao le chi. Ha na tourism team mai to, pha mai tourism mai to ha. Ka de zua zu we. Hana a shu cha ba shi le na da zu we. Ha zun du le ba da a shu cha mo ga le da kao kao mo ga ne. Sü hana a shu cha shi, a shu cha ba shi le sü mo da de zu we. Sü ne, de, poro sü na pao de, ai ha ma pin sü le, pin sü ma ai sü le, da pao da ma le sü da de. Sü, ai, ni mai to, ha sü ne du a ku shi le da, ai, ka wa kao le ha da zu we. Ni mai to, Douzeze hi mai ra che pei da ku shi le na da zu we. Douzeze hi chi du wa sü che pei da ku shi le na zu we. Sa ku mo de te to ni mai to subscribe lo sü pei. Mo yo mai a TNK ha transformer shi de da. Douzeze transformer ha 250, 150 kilowatt kV ha. Douzeze sü ma TNK ha transformer ha pei ka de he. Mai o sü la zua transformer pei da, a chu ku mai vei a sü bie bie, ni mai to ha pai ku ha le ma, ai pray vei ni mai to ku mo de. De a kou sü ta su vei de, sü tra lo de de vei lai. Sü ma, de te li kao de de le, ni mai to ne pao ma ai sü zu sü le. Ai sü zu sü mo sha lo hai. Lei a zü rai mai de na chi vei vei lai pao pei de, a ni trao le sü a chu politics ni lau de, politician mai de chi de, MLA a le sü a, poro son mai chi i na li bi kai. Ngi mai lo shi mai, vo pei o de. Vo pei vei zo shi le le zu, ai lo shi tao e. Ai lo shi tao e. Vo ngo vei zo shi le le zu e. Sa ne, sau zu sau le. Politics va ne, da ne chi lao papa gele election campaign ra da kala ito ve Douzeze Eco Tourism Park na inauguration sü ma ne, election campaign ta na zu ma ba tu le kao mo kai. De kai ve Douzeze ve Eco Tourism Park lo kai shi de. Sülou ve kati, ai chi du sua lao pa la mo ne, sülou ve kati, teili li khu chu da. Kao de le za te hapta li hai na sü ba le di ma. Kha kao li bi de le za lu du ha ka za sülou ve de, ai zu tra le. Pao ma ne, mai dar ka su e. Hai ne bi vei vei li sü de ka da, mai va pha de, va ko ho la, ma na jingao de. Ai to ne promote sü try, ma mai ni promote sü a. Mai ni jingao la, vei no ni te le vei la, sülou ve le za, mai a sü ve tu le de, ai ni ma to ya sü va pao no ve. Ani chi lao pao gu chi te politics mai zai ba da, ni mai dong zu le pray pon ai pao no ve. Na vei tia la, vei tia ma la politics mai vei te zao sa pao ve da, pao na da, ai sang no mo pu ve. Sü ti ba mo ni, ai ni ngi ma ri ma hia khu lu no ya li be. Tei di hai to za. Nga vei sua, shu vei sua bi de. Dei za landscape ta. Sang lu vei de la za. Dei hai. Hai sa sau ma. Lei dei za na hi ni. Ka vo ne sau chi la, sau pra. Chi sau lu vei de ju. Za lia zu pei de ju. Ni ma to hai khun no ve. Natural landscape na na. Lei natural landscape na na bia. Ta na za da ho tra ni ma. Chi sau piu de la da. Shu vei piu ba la na de ju. A vei lu zai li be. Ai ni mai to zu ma bai bai mo, ni mai to zu bi le. Ni mai to zu bi ma, atsu thepra, atsu na problem ngai de le, e vamu le be le ngai shi le. E ne tourism promote le le, Douzeze Eco Tourism Park ne promote le le, chipa le da, shiti ne diji le la sa. Shiti ne, prama shiti ne le sa, khunol ka sa bichi, shiti ne sa le chi, diji sima lo sha ve le, sima lo ve chi. Douzeze zhu le, Douzeze hen pra le, Douzeze hen ve chao le. Dane, mai mi du, so ne ve yu ti le ve le. Suva ne, puna chi ne kasa bu sa, ka kasa bu sa. Kau de le sa, tei di kasa bu e, so de ve o, mai so de o, ngu mai de o, individual de su mo. Ani ngu mai so de ve de le sa. Puna chi ne ya, si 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 ya. De e lo chu pe ya. Ja chu, ja chu. Puna chi ne na pama, chipa le da, o, kya pama na pama, homestay la su lo, chipa le da. Ma su, from na ha, shi na ha, Kelvin na, homestay a, di fu e lo chu pe pama homestay pa, la chu, la chu, puna chi ne, thai hu zhe na, homestay pa chi se ri ri kai la, tourist attract sa, bi fu na, promote su le ko, di ju, e, ni ma he su va po we, ni ma to, zu ma bai pa mo, chi ngi bi ma, su le ve ma, lo be, ni ma to, ma su nu ko, lo na, lo shi a, va su, ko lo zu de, lo zu. Tha su te le ni, pu ha su lo thwe ni, ve su ne, du su ne, promote su le su e, di ju, e le chu we. Te le a su le pu ko kai pa de. Ba ji da le pra ju le de. Ve thepra, chi ku li ha, po khai su be shi de. Fu chi me to, tao le ve thepra, ni ma to ne kho mo, ni ma to ne ri mo bi ma, politician ma ye, MLA ye zai su a, ni ma to hi ve ti la yu, va su le da, e zu, ni ma to hi ha la khai pa ya, ni ma to pama, lo sa, ha la pama phri ti ra ha, a ne, ni ma to, ngo shi le he da pama, ji a lo sa bi le ra, ku li pa, Bible e. So da le za, Phuba Khuman. Thapam ja da na, Thapam ni pao le, Khuman ni da, Khuman ja sa pao le. Scheme for economic empowerment for women. Scheme le be, no to mai zu ne economic empower su pe ya, no to mai li pe ne, shati chi te pe le, di ju scheme le be, hai pu to mai to no to do su na, vai ma pu to mai ko su. Zu ne, pa mai Khuman mai fe, mai trust li hi, mai li pe ne, shati chi te scheme le pe le, di ni ma to ni sha ro zu. Tene da, Women Society ma ngu leader ma to, na ju chi la, thang mai lo zu e, thang mai ne ngao zu e, ngao zu ma thai ba le, ngao zu hao ma ha na ngao zu he de, ya ju la, ni ma to du bo yo, trou ja pra, te zu ne pro pe le su de le za pe le, a ne su, a lo du so kha la mo, chi pao, a chi pao she, no to ma trust li, a ne pe le de, ni ma to hi sha ro we, tene, e ni pao lo no li, Khuman hi, tribal multipurpose market center. Bazar chi tai, pama shu tha su lu vu tribal multipurpose market center de ve. Hana ha Khuman ni ali su de bu le, Crowley ve mu e. Crowley zu na kai su lu shi, Crowley zu na pua tha tu lu shi hana za. Khuman ma to zu ne da ne, ni ma to ne pao mo ma, tribal multipurpose market center ne ali su de bu le ni ma to hi sha ro we. Hai khai pu ne ve ti be shi le ni ma to hi lo du sa pang we. Te zu ne tai pu a bu hen sa te, te ba pao ha le mo de. Do zu ne a le kha te lu be shi de ni ma to ve pu lo we. Hai chi ne se ne, a su chi ne se ne. Ei to chu, Koide to Phuba via Maiba, hana da, zeu du su na ko ei pon na mai ne, hun haptal ko te shisha da ba le de, hana da cancel su mai, va su ta le de, de zu, ei ni ma to hi pao su we be. A khai su a, tai na shu bai de le de. A khai su a, Bisho to Lie. Bisho to Lie, ta lai ho tri ba ne lu du lu ngo e. Ai tana ne PMGSY ludu na da ba, ne da Andrew ne sü ludu na de ba. Avei project na da, sanction sü bui de, Bisho to Lie, tana sü bui de la da, te pramai ngi chi sü pra lo, te o ba la de, ai zu ba, ha ne da, ta su dili sü da la de, pusha da sanction sü bui zai de, ai, kuwa de pa, a kai su la de. Vasu de, tralo su de, hai su ne vei dili vei ngo pu a, vasu a, tao li sü khai de la vei dao pu shi le, de, lo zai we, a le li su ne ja chi pao tra, e ni zai bu a, bu ji bu a na pa ma, bu ma ma. Bu zü sa bu le de, de ju, jing yi thou sa na, zu ne pa mo, development a lao sü le ma bu shi de, a ne bu a na he pa ma, bu ma ma, kao sa bu la khai tu de, de ju, mai li pa sü zu ne, a zu ne ja chi pao tra bo de ju, chi pa ne ne pa khai sü le. A ne, a khai sü hi ne, a ne, Sa shi va ne, Phamai Eco Tourism Park, vei Phamai Tourism mai to hi, shalak a hai li sü tra le. Hai sü ne du a sü lo ne he ne. Ni mai to, ja chi pao ni chi a sü tra pu bu le, e te li vei ngo pu le, hai sü ne du a sü tra pu le ne, pa khai sü bu ji de. Tra lo. Kalo sho de. Lo la vei chena. E punu vasu zü sü pui jina. E alia, ngo zü lo ta ku la hi, hai ve ji ve pa le do, tu ju ji ngo la da ni ju, ta ve, ji pha mai, chi lo pa do pui we, ji pha mai sü pui we, ji pha mai ve. Lo pa du we anu, ni mai pha mai na ni sü lai bu ju hai zü, ji nu, ba bo ko sü bu le, la do anu, na la mai do, vasu la mai do, ye leaders mai do, sü lo da nu, ju za kyo shua bu ju, ji do chief guest ni, ji do chi lo sü pui we, vasu we lo sü pui we, ye, pusha sa na ka lo pa ke man lai ti pui we, sü kwa dia bu ju, pa kwa dia ju, bu ju chi pa ke zü, ra ma ni pui ju, sha pui ju, sü lu tio. Ju te le hi, bu ne la pulüzü kya lulai ji sabya pulüzü David Maram, Thomas, Assistant Professor, Youth President TNK, Youth Secretary TNK, receptionist mai tonu temato asalo nya cheki ngo pulüzü kya lo sholai. Chuo, jido, Blowing of Giant Himalayan. Be hauju, tila ngau lai, be hauju hai. Dao putumai keke venu, lomana hi hau pait pai salanu, natumai zanu savivia. Hawai shuju mai li hai, keke vai shuju mai le da ni poi de. Siveve ju, jenga do hana hai. Ju ji do, D.P. Solomon nu, ju tapa, ho pulüzü kya lulai. Tila thapu da taku le, taku de. Maitao lini chingi phale, maitao lini khyokho phale, maitao lini vasu le. Sujuni chutil hi. Vasu maitao loko sala shala de. Ana. Chingi pha buji, pushan sananga chingi sukha maitao. Chutil hi pulu maitao sa sa phale moi. Pulu ma buji maitao hai. Ne taku thani gift committee ni ko receive pudi na zo. Rai ni popa ngowe. N Jacob. Gold patron. Patron ni lobo jumata. N Jacob. Po Jacob. Gift committee maitao tha, soda la salo. Puga. N Jacob, V S Waison. Shathere nguthu puyu list hai toi. Ke Shale. Ke Shale. S S Dashono. S S Dashono. N Dale. N Dale. N Jitho. N Jitho. Calvina. Calvina Society. Calvina Society, Calvina Chairman. Shina Chairman. Shina Society. Calvina Shina ta taku puga. Shathere nguthu puyu matoe. Silver. R K Sono, Kulu Sono, Kulu Sono, P Johnson Semo, Kulu Sono belare, Ja Sono lare. Mo Johnson. Johnson Semo. D R Khodo, D R Khodo, S Judu, Sono Judu, Sono Judu, Khodoma. K D Jonathan. K D Jonathan. K D Jonathan. Shalok Tasha. Ito. Posho puno ne avane. Jimai. Hello. Committee maitao. Mutika. Mutika. Tunje. Mutika. Tunje. Philemon Savio. Philemon Savio. Kyapamai. Mapao Jimai. Mapao. Shramai Chairman. Shramai Society, Shramai Chairman. Shramai Chairman. Mutika wa, Mutika wa. Tene tunje. Maizani keulia ni, maizani badia ni, tourism spot hana joni ta chingi pa khe ma phapa buju. Ma alo su buhie, ana sada ba buju ma, chutul hie, ma su nguzu hie, pula no ju ti ju, mai toi. Hani khaisu bele, te pahini chutul hie. Jito, jito MLA kwa ni via buju ma likhi e sapa chelo muju. Pula zo doju, pai zoju, tiju ma alo su jinga wa bube. Ana sada ba buju ma, molo shila ju mato, titili poba sala ju sule. Asho ho, chief agent. Jito MLA vi chief agent. Asho ho. Sataloga, sataloga, hai, hai, sataloga. Sataloga. Ji chua bu le. Kuma doni. Asho ho, chief agent. Wilson, ex-secretary, former secretary, TNK. Wilson. Wilson. Glenn, Paula, Village Secretary, Glenn. Glenn de bu de. Glenn. Shekho Prumai. Shekho Prumai, social worker. Za shekho. Hana, hana, hana. PRO, Asa Kenneth. Asa Kenneth ne, jito MLA vei PRO. Ismail. Ismail PRO, jito MLA vei PRO. Hada pule mama. Hada kula mama. Ra. Guest of honor, jito Role Rockson maite. Jito Role Rockson chimai, tapa gift committee ni ne ngai shisha, la shiji jahi ne so gift pule te. Hai tapa je ngau pui bao. Ahai chena, chief patron chimai, vaine. Vaine khe masa. Khole sala chimai, chief host. Ne chamai ju check up iso. Ju kwani, nyuma kwani, no to tipura, cha pura, no chamasa. Vaine chimai, chief agent, chief patron chimai, mai te mu chimai, na lia tako. Gift na doro, pu pe o. Kalo shode pei zo doji pu bu hie Joshua na pei pule. Jiu su du ka di hai tau zo. Ve ju ju ngau lu ju. E su du ju chi ni. Kau ju session idea vei program vei so ni. Khai da ra ma tau. Su du ji vei pule kau pule di na pau pe khai da pe o. E ve ju chi zo bu hai na zo. A vei mo e. Ve ju ma tei de kwa kha ke da ba. Pau ma na vei de. Fe bu ali su ba di na zo. Ji ve la bu ji ma shu le hin pong o e kalo de. Thank you, DP Solomon. Yes, the sound of giant Himalayan lilies echoes through the hills of Douzeze. To conclude this history function with gratitude, we request L.S.H. Kavei, President, PKYSO, to express vote of thanks. Rare kaiso a rama kalo pawe. Hai veve ju, tei shi tei la vei ju, ji tong hi pu ve khai pue. Program hai veve vei a sulu pai muna da chua la ja bu ju tei la hiniu. Rama niu, tei shi tei la vei pue a ju, ku te hai veve a pa sulu ju hai rare kaiso a rama kalo pawe. Ova so veve a chu tita tai ra ko wa ni bu she da bo bu ju ma. Ma tai te ni ta ra ma ko program khai ku te. Bu po di ju rai ko e. Kalo po ju di ju hi ko e. Kalo po ju hai na wa ni ma ka ma lo dai wa. Ma ka ma tsa dai lo bu ya bu e. Ye kalo po pu ga e, po pu ju po vo ju wa ni ma ka ma lo wa ma bu ju ma. Sa shua kalo chi kila khai ta ja bue. Nga chu ji ni kalo chi po la ji hai lu za. Tai la alo ta ku de. Sa ba nu za bo da po wa. Khai so bu le. La shia nu. Po du che mu ji ta ni mu ta nu ma khai pu yo. Ra ra khai so nu. Ji ta wi chief guest, Ino J. Komosha, Honorable MLA 47 Karong AC, Government of Manipur. Punu hai vevia, tave, ji tawe chief guest supuya, sali ki bai mo. Ji tawe dopuyu, sapuyu alo suma pao dopu kai tiwe. Kalo shore, di ju ne kalo pawe. Ye ne ne pao pu kai tia buju. Na hai tau hai. Vete vu zo shi le di ja lo chia bu e. Hai ve ve ni po ju ji ni po no e kya lo chi hi lo pa ni. Da ju di ju hai ra mo ni zo pa mo e de. So ma ni. Ji tau ja ko mo la go. Da ju mai rai mo e da da pai mo e da ji la. Chua bu be. So ni. Kya lo shu de di ju pu ko. Da ju na ra mo na zo pa mo de we. Ye so chu lo sia ni. Ngaozü lo takure shakure hie, süpu puya, dou pu puya. Zhou ve tou danou, zhi tawe program ngaozü lo takure. Haizü na dou pua, vei pua, pao mona teidei sou dou sore zhou nou. Tsocho khapu pure, dou zhou zha hia kho pua bue. Ye ne nou ve lo buyu vanou. Tave lo buyu mai tei tei sa shua, va shua. Zhi tawe program hai sou lo nou. Ne ve lo le, dou kai, la sa shua sa ve vea. Nyu mai tei tei hai zhou tei tei ba kha nou. Program hai sou a tako bue. Kalo shure, dou zhou, a lo sou pao ma bua buyu ma. Zha hie, kalo shure ne ve lo vei bua nou ha ve vea, sa shua va shua program mai sou lo e dou zhou, ne hie pao noe, a hai chena sou nou. Guest of Honor, sou pao ya buyu, Ino Role Roson, Retired Assistant Director, Directorate of Economic and Statistics, Government of Manipur. Hai ve vea, zhi tao nou va lo sou ta zhu chi. Tao nou pa nou guest of honor sou lo hai da ta ku zhu chi. Pao ro sou ne kou dao lo wa. Role Roson ne kou dao lo wa. Pu pia zhu ngao lo zhu chi. Sou bele hai, dou zhou cho lo, sou bui bele hai, dou zhou cho lo, lo dou shua zhi tao kue. Sa kha nou pu nou, hai ve ve, sou bui ma da le, hai ve ve zhi lo ma tao lo le, lo zhe da pu nou, la bue, sa li ki be mo. Zhi nou pao noe, pu hai, ka ki zhu mai tai, dou zhou zhi nou la ngao zhu. Pu vei, sha hie zhi nou la ngao zhu. Tourism dou zhou hana hai, pu zapa shua nou, pia zhu ma ale, dou zhou tso cho e. Dao nou, zhi tao, Facebook hai hi ma nou, Facebook ku ku li nou, be shua, sha pui le, sha la tu le, dou e. Ana zhi tao sa na hai ve te pai lo ha chu ku te. Sou yo sou le, danou, zai ka ke da bue. Sa nou ngao zha lo ta ku hie zhi tao, danou, pu nou zapa zhu na. Tea nou, ye zhi tao we eco tourism park hana, ka zhu ke da sou vuli sai de tso cha sou le dou zhou. Puya pao ngoe, kalo shure, ne ne hai ve ve ta ve, zhi tao we guest of honor sou puya nou, no hana, sou va po zhu vanou dou zhou, zhi zhe bo te nou, po zhu khai sou le, ye sou shi zhe a sou chena sou nou, Chief Patron sou pa bu zhou, Ino KH Sapuno, former member ADC Senapati, 16 Phuba Constituency, Senapati, Manipur. Hai ve ve a, zha tou tiwa, ta ku zhu chi. Zha vu li ki hai ve ve a, zhi tao nou ku mo e. Ta la zhu po tai la hia. Va sou vu ta ra li tu re, lo chi a nou ve. Lo shi a nou sou pu e o dou zhou chi. Like ma, ba bo, e o sou pu le da. Lo sou sou ta ku bu zhu mai. Ye, sa sou zha zhi nou, pu vu hie, pu vu sha hie, ngao lo zhu, ali pao no sha zhu zha. Na mai di moe, tsa mai di moe, ta ku ta ke zhu, mai dao zhu chi, pia va shua, ba sa zhu, ye, mai lie, la lo ho zhu, pia lo ho zhu, mai lie, sa bu zhu, dou zhou hai, zhi pao hi nou, ke Sapuno hi nou, sa ve ve, zhe dou bu zhu hai na zhi, ngao a nou ta ku e, dou zhou mai sou hia pao ngao no sha pao, kalo shure, ne ne hai ve ve ta ve lo pu zhu vanou, ko na hai ve shua sou ta ku lo e, dou zhou ne hia kalo pao bu e. Ye sa sou zha, Ino KH Salas, Proprietor Lauriden Higher Secondary School, Senapati, Manipur. Ta ku zhu chi, pao e ke dao zhu chi, zhi nou sou ma da le, zhi sou le, sou ko e, ta a lo sou sa pu e, ye kou zhu chi, pu e kou dao zhu chi. Zhi nou se, ne me tao we, ne me tao dai sou le da lai zhi se, da pu pao we direct nou ma. Zhi tao committee me tao we, advisor me tao ta lo ke. Zhi dai, ne me tao dai le di zhi se, sha ko le di we. Sha ko le di we, sou bu le, da we direct nou ma. Sha ko le di we, sou bu le da we, di we. Ye, se we tou da pu nou. Sou bu ko, sou bu le da, lo la lo te ma. Chi pao no shu zhu. E dou bui no shu zhu pu zai a lao zhi ngo, mai e dou bui lu shu zhu pu a lao bue, ana tai la ha zhu ma ne tai la ti ti. Pei mo shi sha ne me tao pei be de na tai la vei yu a li dou rai na, ne me tao mai tai te niu, tai la so shu zhu tai la pei pu vu zhe lai lo che, zhi tao sou da lai program hai zhe ne vei yu program. Kalo shure hai ve ve a, lo che sha pa ngai ke de ma, mai pi mai sou e, pa nu va lo re zhe nu, sa lo re zhe nu, sa na ra ka chi ni pou sha hai, lai di pei bu zhu, mai tai te chu. Sako buyu mahai tawai. Kyalo shure di jura da kesa ji pon no sopo buyu mate tawi poko e. Sashuza. Ahai china so aniu. Kyalo po zaju, po pui zaju alo so mabue. Lo shi aniu jiniu alo so sosha po mabuyu ma. Lo shi aniu. Mai suniu bahap tapui bayo di ju. Ko e. Engineer P Samson Kuvio puhvei kalo paoyu alaosou mah bue. Daivanou toulouzü, etao vei eco tourism park haina hai la soushurai tsüchimoe. Ana tourism, eco tourism park haina hai kayu vei kayu mutei da chimoe. Ana puhnou soulou pfüloua da rainou, souta soushurai nou etao ye shala dipei rai khayu. Samson Kuvio puhnou haivei vei shala dipei daiyu puh kalo paoe. Ahai chana sounou patron soupeia buyu alia, pou sha chini hinou la dipei a etaoe. Donation soupeia soukhapeia buyu mah alaosou mah bue. Nemaitao nou haivei vei pa ngaikhe mah Phamai na teidei soudu sousou nou she daiyu tsüchoa ye vakou shashamai bua buyu mah taho tave chayu chi sa sa khanou pou sha sa narka chini alao la dipeiyu haisü kalo de daiyu zübua paoe. Ye süshizü, taveloua buyu honour guest maitao, alia special guest maitao, ye special invitees maitao, alia invitees maitao. Haivei vei nou etao vei program khona vei asoulai da etao nemaitao invite soua ta, taho taveyu chi, nemaitao tavelai veyu lai soukoue. Vekoua khona kaki yuyulai da sa saka nemaitao tavelou buyu vanou mai alaosou vepeia etao khona dusha veisha maini yingoloua vasha sou takoulai chukoute kalo shire daiyu nemaitao hi-a pao ngaoe. Ye süshizü, Phamai Tourism Ambassador, Ili RH Dorina, Miss Shirui 2022. Haivei vei puhnou etao vei zhaovei khona haina hi-e ambassador soupeiya nou khona haivei vei sou chi hi-e puh vanou mai alaosou tavelou nou yu puh vanou puh yingoloua ye puh haka buyu ye puhnou promotion soupeiyu hai teitei vanou mai alaosou velou na khona haina hi taveia ye etao vei khona haivei asoulai daiyu puh kalo paoe. Ye süshizü, zhao teithe tave zhaovei teile hi-e program hi-e loupeia buyu artist maitao haivei vei nao haina session haina chire toulouzü etao Tokyo anou lousouyu teile ali bulai hi-e artist maitao nemaitao tavelou pei vanou kalo shire daiyu rai nemaitao kalo chu paoe. Süshizü, media team maitao, alia media partners maitao, IMS, alia Visual Perceptions maitao kalo shire nemaitao nou haivei vei zhashoa vasou vei teitei program dapeiyu ye advertise souyu hai teitei nemaitao nou lanou shoa koa Poumai teidei soudulai sousoulai da tsüvei chuanou soudu sousou pei vanou nemaitao zhoa alaoloua etao vei vasou vei haina koa babo soukhapeia nou kalo shire daiyu nemaitao hi-a paopaoe. Ye süshizü, zhaovei etao vei khona haina soulai daiyu chi advisor mai darkha-e. Ye süshizü, daidai molou shi laiyu tsüpei phapeimai hayu shizü vasou vei tarali soulai daiyu mai vetelou hayu vanou advisor koa nou babo soupei buyu advisor maitao nemaitao kalo shire daiyu nemaitao kalo paoe. Nemaitao vanou haivei vei chukoute program du asoulouyu hai souloue kalo shire. Ye süshizü, VAC maitao, Village Authority maitao etao nou program soulai da takouyu chi koa nou nemaitao nou palou hoyu tao tei khaopei ye etao nou loulou hoyu tao haitao süpeiya nou koa nou haitao soulou molou shi haitao phalou molou shi daiyu theobopeiya süpeiya veachi pao khapeiya teitei nou koa nemaitao nou baboa soupeiyu hai teitei zü nemaitao kalo paoshalou hoe kalo de daiyu ha panou shoa pao ngaoe. Ye chi hinou bua buyu church ahai Saint Peter Church, alia Phuba Khuman Baptist Church ne hainou veachi paoyu thao ngaikhe mah church service teitei hi-e ye vasou vei tarali soulai chi Ramai nou rai phulo, Ramai nou rai phulo molouzü program vei soulou hodo ho daiyu süpeiyu likhei vei mah koa veachi pao kha fasting soua veachi pao kha buyu hai teitei vanou program mai vei tao da souloue sütei manou soukha buyu daiyu alaosou mah bue. Alili nou sa mah buyu mah kalo de daiyu haina ha zübo yinou panou shoa paoe. Ye süshizü, local hinou, lachi hinou, daidai society tara hinou vasou vei soukhayu teitei palou ho loulou ho teitei alili nou sa bu moyu mah nemaitao nou haivei vei tsükhe mah etao vah pfüa buyu maitao nou lalou hoa vasou vei tarali souvelou ho buyu chi nemaitao hi lagae nemaitao nou soukoue pfülai soulai danou puhtou vei teitei abakha ye süvei touta vasou vei teitei soubuyu vanou kalo de daiyu nemaitao hi-a paoe. Ye süshizü, akhai khali souanou program hilou koanou zhangao zhopeiya buyu mai teitei nemaitao vemoyu sho, zhitaovei program hai veve soulai tea bua buyu ma, tateishoa, tsülaoshoa, zhashoa, zhitao hai peisou shoa bale, nemaitao nou louchushoa, souyu koi, pfüyu koi, vepeilai tea. Laikhe ma, zhitao nou program hai tao soulai tea, nemaitao vechayu chi, koa nou, ba bua program hi louzha ngaozho peia. Zhitaovei program hai soula bu tea buyu vanou, kalo shore teyu, program hi louzha ngaozho buyu ma teitei ya, zhi akhai soua, hanou paonou shoa paoe, kalo shore teyu, hanou khai soulai, kalo chi paoyu. Tamoyu nou ali paopei na shoyu za, tave lo buyu mai shalai, mai teitei vakou nou vea buyu maitao, chi hi mai manou. Soutao sou nou, panou, vanou, soulou lai tea chue, ana nemaitaovei züpa la lin soulou, soulou mode sa, sümode la shia nou khai peio, nemaitao züpa la lin soulou ma bude dilo za, ana vei ma buyu, kao ma chi ma buyu tao hai, sapupa dopupa teyu konoe, nemaitao nou talai chi, zhitao, nyu maitao nou. Vuba zü chekhe hai, souda kade panou sa kha tala moe tea, mai teitei nou, mai di teitei, vuba zü chekhe la shia nou pula tapao teyu, akhai kha li sou nou pao kalo shire. Thank you, President PKYSO. With your words, this function of Douzeze has become complete. With this, we come to conclusion. As we close this historic day, we seek God's blessing from above. May we invite Sho Ramai, Phuba Khuman Baptist Church, to say the benediction. Zhitao, lakhai teloua, benediction puloua raba leshe, lakhai teloua, bachi po leshe. Shie buyu khouko bu ashi Ramai, ne kalo shode zü, tari ne, haina zü vechi poda, soda, tali ne arrangement soukoe, zü shi koshi dao khe ti moe. Vakou nou vea buyu mai teitea tave lolo ane. Ramai program avei souloue. Nenou Phamai chi hie, havevea, nevei basha vei shoa soukhai pukete. Basha na zü nenou soukhai te pete, zhi tsükhoua, koa sa shapure zhune dane. Souvei pule, soudu pule dane zhou te tali hie, tave kho no noe. Mapao, zhitao panou pa, nevei basha ketoe. Tsükhoua, lüno sou mane, nevei maitao donou. Takure shakure generation zhune, tsükhoua vasoure zhune. Zhitao e soukha peio, dane, ne hi vechi poe. Chuo te telo zü program sou vechi kro telo. La kiwi chi hi ta hole. Ta buyu ma, kao na zü nevei ra kuma shini. Zhitao mai lile kho sa ta peio, engine teida sha peio, drivers mai teida sha peio, tala mai teida nenou sha peio. February na nenou sou shi peio, February na nenou sha peio, dane. Jisu Krista zhine, akho soue. Amen.